Tikhedo, tikhedo, tikhedo. Alege, alege, alege. Live stream. Arüsona. Arüsona. Arüsodo. Arüsodo. Ala, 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 ala. Link share sang, link share sang. Link share sang. Share, live arüso. Jumona, khülang ki link share sang. Am share bona. Nana bubulim lara bona shasi, to julo sing lara bona shasi. Yo WhatsApp, yo YouTube yo link share sang. Jamato update sing arübah lao. Isi khyang. Todo Naga. Yimchung update sing khyang. Yimchung. Share cho. Nagaland. Dosa le. Eastern sing share. Share Western sing lang. Jamato update sing sang lawa. Ha ching isa Limberü Wungcham. Api Information Secretary, YTC a, kini, api ni si, isa Yimchungrü, trük. Yimchungrü, Yimchungrü de jida arü ki, kini nü rü ma Yimchung de ajibu, münchi ching, arü rü sun jak nü, kyu khülang api ni si a tashi bo, jim ji so. Welcome to declaration ceremony of Yimkhiung Naga. Welcome everyone to the declaration ceremony of Yimkhiung Naga. From the early 19th century, the Britishers or maybe the outsiders have mistakenly entered Yimkhiung as Yimchung, which was recently rectified through the cabinet decision on 31st July 2021, and subsequently on 18th August, the notification was out from the Home Department, Government of Nagaland. Today marked the special occasion for the whole Yimkhiung residing in the districts of Tuensang, Kiphire, Zunheboto, Dimapur, and Peren districts of Nagaland. Today, in every Yimkhiung villages, as a mark of solidarity and as a mark of celebration, in all the churches and in all the villages, there were Thank you. We'll be bringing more update on the program. Jake isa program khihnü office ching lubah jumonü. Khihnü office ching lukinü arü khiungde isanü live coverage jiwa jumonü alanü. Münchi ching arübah miyo ko kala she, nyibe kiulong nü sa la la she. Kya jabi shibu ju, tangam namnü de. Tusho, mutuk lo de. Ni, nimung sung kheak. Yapsu limang kide mulung san san jala kheak. Dudu she. Jake ajibe kam daro cho. Nyibe kiulong kiulong ching sa la la she. O nyibe tangbong labong ala la she na. Check, check. Mui jo wale na. Hello, mic testing, check. Jake tangam namnü de. Mung jang de ki ju mushu cho. Makshe. Come, we'll go down there, na? Adam la. Adam la. Public kya gather sü so. Hello, check, check, check. Salam, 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 salam. I don't have guarantee a place now, but in no. Kinan. Kinan. Live sini za sona. Jake isa YTC headquarter building isa Yimkhiung ching khip khit khimün chi ha ching akhu lubah zoba jumonü isa limberü. Jake münchi tümü lumanü isa yo Social and Culture Secretary, YTC, Jinan hode, tha mükheahshihbah. Kheakü isa special guest hodenü, kheakü isa Yimchungrü declaration ha ching isa YTC tribal complex hodenü, ju chingnü, apinü declaration atsübah. In presence of 14 tribals hoho, api presence atsübah de ju mükheahshihcho. Makshe. Ha ju mükheahshihcho, isa Yimchungrü alala. Kilung ching. Ha mükheahshihchoh, kheaküa khihni isa declaration ceremony luchoh, Yimchungrü to Yimkhiung de luchoh. Jumonü ju ludo mungbuh thsungkheaknü isa alalanü tamkhüntamnüde alangshihbah thsü mükheahshihchoh. Tsüngki nyir marshihbah de cho mungtsünü the declaration thsü lushihbah mükheahshihchoh. Makshe. Yimkhiung Tribal Complex Office alunglim yang. Isa yo Executive Secretary S J Kamabi, apinü she thiyu khülang mahne thashibo mushuchoh. Khihni ha Yimkhiung WO Sülangkhi chi münchi alo khülang la, ha Yimkhiung nüsa arde, nüsa alala kilim asüde, lesho mangame ki münchi alo sishang ki ju ju. Makshe. 14 tribe Nagaland convener nü bebale nü, Jaga Singh, YTC President, Sir Sapu, isa yo special invitee tüsho. Trük ahi küching nü ha. Isa kilim biang. Münchi ching berung bari ki harabah. Akhuhde münyamji do jipla ju jiba isa General Secretary. Ju kinbah hade. Arü kila. NPO President nü bebale nü arü kila aching. Hey, good morning, sir. Our deputy DC. Ngala, ngala. Kheako ha ju küpü jing jing jipla nü ha ju isa former ENPO president. Jomongru kheakong chima. Api hode Yimkhiungrü she ahi ka münga mi ngücho. Yimchungrü Tribal Council de ajide alakhi, Yimchungrü trük de ajide alakhi, khihni nü rhimbah Yimkhiung de alabah, tüsho Yimkhiung Tribal Council de alabah. Haman jiching, isa polung, isa limberü tüsho khiungrü, Sri Tsapikiu, ENPO President, tüsho api lung, trük trijak pi, kurungyak nü limberübo, alala rü wale nü Yimchungrü de jide lakhi Yimkhiung de khiching, müngühmühi de mungla, tüsho ha ching isa limberübo, former Parliamentary Secretary Sri R. Tohanba nü be wale nü ase de mungla. Tüsho sabar kurungyak, kochantor kurungyak, atobo nü shebe mungla, isa gui ki dia ziki, isa wa dingsang yo DC, tüsho administration, tüsho alo daro wale nü, 14 tribe ching nü representative, alala nü aro wale nü müngühmühi de mungla diki, ha arishi so. Yeah. Frame, frame chu hende de mi? Ha, chu ne lan? Ha? Tuna, tuna, ha, kim shu bas? We shall start our first program. At the outset, I, on behalf of Yimkhiung Tribal Council, all the organizations from Yimkhiung community, would like to welcome our special guest, Sri R. Tsapikiu Sangtam, President, and all the special invitees and delegates from different organizations, different places. We shall have a short prayer and unveiling of this monolith. To do that, I will read one scripture from Genesis chapter 17, verses 4 to 6, and after the short prayer, our special guest will unveil the significant monolith. Here I read the scripture. Genesis chapter 17, verses 4 to 6. Then Abraham fell on his face, and God said to him, "As for me, this is my covenant with you. You shall be the ancestor of multitude of nations. No longer shall your name be Abraham, but your name shall be Abraham, for I have made you the ancestor of a multitude of nations." Let me pray. Atungpuh isa khümkhitpü Thrünpuh, nü ki mungshi atoa jihchoh, nünü muzhokhi Yimkhiung mihtsürübo lümlung tüsho anikhitkhi atsüdak, mihtsürübo arihako tüsho amüsho atsüdak nünü thsakham jihde lakhi thsungkheak nü ki makshe atoa jihchoh. Khihni hanangde isa mung thsakham alupü thsungkheaknü rhimode arüdo, tüsho nünü muzhode limro khimshuh jihbah, government nüshe müli jihbah, khihni isa mung thrütlang a thsakham aluchoh. Tüsho ha nimung nü rhimbah, isa mung amütsan lade Yimkhiung trük de, thrütde tüsho thade ha bukhüp isa müngühmühi yalapü thsüde nünü rungwang, tüsho nünü limro khimshuh jang. Ha thiyumütsan atsü khülang thsüde, limberübo, küdükhüh shomukung bala, isa alala nü thiyumütsan khülang thsüde, ha ching Yimkhiung trük müchikhi, thsülangkhi, ho ju thsakham azola. Niyam lapu, shepünü ha khimshuh bala, api kha hode khimshuh choki, nünü müsüh khitjang, tüsho, ha nimung nü rümba, kheaküa isa mihtsürübo, Yimkhiung de thsüba, mütsan alu de, tüsho thade, trük de aüpü, ju lang yung tütüshe, ha nimung nü rümba, isa mihtsürü lümkhi akeanang, kuhi, alala nünü müngühjang tüsho nünü limpiang de, nü ki makshe do chide, arung kheang de dangpodam lachoh, athrünkhi ching apu, nü mulongkhi thsang. Amen. Now may I give our special guest to unveil the significant memorial. Khihni Yimkhiung rülung, Yimkhiung rümung, Yimkhiung de jikiki. Amütsan thsüde kheaküa, ha khimshuh jichoh, ha hodenü kheaküa Yimkhiung rülung. Arü ku, kuchok atsü, limberü atsü, müngühmühi, shido shido, limberü atsü kheaküa. Ihnü ha khimshuh jichoh, ha Yimkhiung. Kü tümbü thüta zolanü, ha Yimkhiung ha hodenü. Kheaküa, thakhi thala marüba, amütsü marüba, yungsho amarü ko, machokba, tütüshe, ha khimshuh ki hodenü. Yimkhiung rü mihtsürü Yimkhiung, tiki ju alala ju, lümlung alala khiung alu shang de. Tümü mochin ha khimshuh jichoh. One second, one second. Okay, okay. Thank you, thank you, thank you. Well, proceed to ground. Tana, niya. Asüh bu nyung ale minyang. So chief guest nü bebah anengki limberübo isa office ching khimshuhbah lenü müntsü ato be ching arüchoh. Mutuklode Yimchung arüsüh küdükhühnü tamkhüntamnüde ngübe, binbong ching ngübe yulong chingnü lungde lanü sala kil makshe jihchoh. Isa züng khüpkhinü network ju thsükhi tsakam tsashe yung. Jumonü trimtrimde nga lalashe thiyusheak langshe asoshihpü thsungkheaknü ha khibarüshihchoh. Jumonü mutuklode alanü muzhobah lenü ha nimung atsü thsungkheak makshe jihde tüsho mutuklode tsüngre nyirü marüshihpü thsungkheak alalanü tamkhüntamnüshihpü ju mushuchoh makshe. La da tümüsüh. Tele sa hi namba. Aka sa. Peki julu na na lubu kamba tu. Peki o patol sa. Ni zara hajar three shaki dara la. Pinju. Shema ban, hongdo she jibi la. So, hala la na ka sikyang. Nana, huri na shang ba, na sa la la. Ha? Yara to. Ni la re la se na ni block checking sa. Thrünpuhnü müngühjihkhi nimung atsü khülang ching, kamruhroro muzhode akinjide lakhi Yimkhiung trük limberübo, ato ashangrübo, küdükhüh khihni mung alanü nüsa alala ki akhuhde asühde leangkhi ki mükheahshihchoh. Khihni asüh nimung isa trük lung sorkar limberübo tüsho isa Naga trük limberübo isa lung arübah lah. Jumonü isanü arü akinjide amiye yunü program lude aübah. Isa alalanü arüm kheamde program yande arüshihpü mushuchoh. On this historic occasion of the declaration of Yimchunger Naga tribe to Yimkhiung Naga tribe, blessed by our Almighty God, I take this privilege and honor to warmly welcome all the dignitaries, government officials, and all the different tribal leaders, led by our special guest of this occasion, our respected Sri R. Tsapikiu Sangtam, the President of Eastern Nagaland Public Organization, and our special invitees, respected Sri K.T. Vilie, the convener of the 14th Tribal Hoho of Nagaland, and our respected Sri Sapu Bhattacharya, the director of NEC Energy Private Limited. To begin with the program, I shall now invite Doctor S.J. Akham, the Executive Secretary of Yimkhiung Baptist Borü Amkhongto, the apex body of Yimkhiung Baptist Churches, for dedicatory prayer. Before I pray, I shall read one scripture from Psalms number 84, verses 11 to 12. Psalms number 84, verses 11 to 12. For the Lord God is a sun and shield. He bestows favor and honor. No good thing does the Lord withhold from those who walk uprightly. O Lord of hosts, happy is everyone who trusts in you. Let me pray. Tamo tamnü kiluanü. Lün alala kurungkiang akhümkhirü Thrünpuh. Nü mung achangbe ching shikisho. Nünü mihtsürübo küdükhüh she muzhochoh, tüsho müngühjihchoh. Khihni nimung ha ju atsüdak khülang thanjibuh ha limberübo alalanü mürangde kuchuk anikhitki amüsho arihako thsürübah rhimode arükhi khülang ah. Adungro Thrünpuh, ha nimung limberübo tüsho khiungke limpiangnü küdükhüh aching arübah ha münchi thiyu mütsan thsürungchoh, nünü müngühjihang. Isa mihtsürübo, khihninü rhimobah Yimkhiung de ki mütsan alude, trükde, ha bukhüp isa rhangdung lade aübah lah. Khihni nimiki anunube khülang kambah khipkhit khinangde nünü isa mihtsürübo müngühjihang. Khihninü rhimobah nünü limbe ki ching nimiki anunube khülang kambah mungnü ayede tüsho isa miko atsüdak akeanangde aübe alala ching nünü limro khimshuhjihang tüsho nünü müngühjihang. Nü mung chingnü isanü khipkhitde tüsho müngühmühi kheangyukde, lün alala ching latsü layungde, limberü atsüdak akhiukde, trükshih üjabuja de, rhimode abuh thsungkheaknü ha münchi lubah tankihpü lah. Nünü ayangang, tüsho nünü müngühjang, münchi ching küdükhüh zahlanü, harüponü shihcham lukhi hode, müngühmühi ato khülang thsüshang. Atungpuh ki makshe ato jihde, tüsho khihninü rhimobah Yimkhiung de trepde abuh thsungkheaknü, ha hode, müngühmühi ato lomi ching dünjishang, tüsho isa mihtsürübo lung dünjishang. Hanü, phinirübo, tüsho lomi ching, Nagarü dükeak, mungtsü arihako, atsüdak ching kheak ching de rhimode abuh, nünü müngühjang de, Jisu ki makshe ato jihde, tüsho arung kheangde tangwa tamnücho, athrünkhi ching abuh, nü mulongkhi thsang. Amen. Thank you, Doctor, for gracing us this occasion with a prayer and pronouncing blessing over us this day. May I now invite Sri Hanji, the Vice President of Yimkhiung Tribal Council, to give the welcome address. Ha ching kide, mia ünji dala ki, khihni, isa binkiu webu. Tüsho ha ching küdükhüh isa mihtsürübo kiulong alala chingnü arüde, nüsa alala kilim, kide asühde leangkhichoh. Tüsho, mihtsürü ha ikü, küpü project lude arübah alabah, tüsho ha ju ha isa alala thsungkheak müngühmühi khülang ato thsübah. Jumonü azarü alala müngühjang. Most respected, our special guest, President ENPO, Sri Tsapikiu Sangtam, and his lady wife, and special invitees, Convener 14 Tribes, Sri K.T. Vilie Angami, Director NEC, Sri Sabu Bhattacharya ji, and most and highly respected Deputy Commissioner of Tuensang, Sri Kumar Ramnikant, IAS, and Honorable and respected Chairman, Nagaland Bioresources Mission, Sri L. Chungokyu, former Parliamentary Secretary Sri R. Tohanba, former President ENPO Sri Kekongchim, and Advisor YTC, Sri Silimthong, and all the dignitaries and delegates from different tribes. I, on behalf of Yimkhiung Tribal Council, would like to extend our heartiest gratitude to every one of you and warmly welcome you for sacrificing your time, leaving aside all your heavy schedules, engagements, showing your solidarity, love and affection to celebrate together in this very special, auspicious occasion, which is not a new name, but this is just little regenerated from Yimchung to Yimkhiung. We're so grateful to every one of you for your kind presence. Let this name be a blessed and prosperous and general blessing for not only the Yimkhiung people, but as well for the Nagas too. And on the other hand, this is a sort of blood covenant. When we get together like this, we sacrifice, we show our oneness spirit. So in times of stormy day, sunny day, rainy day, short day, long day, and in any situation, all our non-Yimkhiungrü will be standby, and you will be our source of help. Therefore, our Yimkhiung people, once again, it is not particular, so it is not by mistake, but Yimkhiungrü would like to convey our regards as and when you go back and let the people know that this Yimkhiungrü is one of your family members. And we honor you all. And thank you so much for coming from near and far from places. Thank you so much. Now we shall hear a brief history and pronouncing of Yimkhiung Naga tribe by our dear beloved president of Yimkhiung Tribal Council, Shri Chongso Yimchunger. Alala nimung atsü. Nimung atsü. Alalanü Yimkhiung de mahsam jih thaba de, khülang ki sami tsührü küde khülang alala khülang jihbah. Khihni nü arümbah, Yimkhiungrü, tata ju Yimkhiung de thaba, jumonü alalanü Yimkhiung, Yimkhiung mahsam jih thaba de. Yimkhiung. Yimkhiung. Tüsho inü chaka Yimkhiung tüsho Thrünpuhnü müngühshang de thaba de. Yimkhiung. Thrünpuhnü müngühshang. Yimkhiung. Thrünpuhnü müngühshang. Yimkhiung. Thrünpuhnü müngühshang. Sho chakanü Yimkhiung tüsho mungtsü lashang de thaba. Yimkhiung. Mungtsü lashang. Yimkhiung. Mungtsü lashang. Yimkhiung. Mungtsü lashang. Chakanü Yimkhiung tüsho arihako lashang de thaba. Yimkhiung. Arihako lashang. Yimkhiung. Arihako lashang. Yimkhiung. Arihako lashang. Makshe alala binang. Most revered chairperson, Reverend Hobung, our respected special guest, Shri R. Tsapikiu Sangtam, President ENPO, that is Eastern Nagaland People's Organization, special invitees, Shri K.T. Vilie, convener, 14 tribal Hohos of Nagaland, and Shri Sapu Bhattacharya, Director, NEC, invitees, Shri L. Thunghokyu, Chairman, NBRM, Shri Kumar Ramnikant IAS, Deputy Commissioner Tuensang, Shri R. Tohanba, former Parliamentary Secretary, Shri Kekongchim, former President ENPO, Shri Shilemthong, Advisor, Yimkhiung Tribal Council, Tribal Presidents of Nagaland, Commandant 45 Assam Rifle Shamator Battalion, dignitaries, delegates from different organization and villages of Yimkhiung tribe. I, on behalf of Yimkhiung Tribal Council, welcome you all and extend a warm greetings on the historic day of the ceremonial declaration of Yimkhiung Naga tribe. Literally, the name Yimchunger or Yimchungrü is a mispronunciation or misspelled word. Majority of the people are aware, yet for few who are unaware of the change is that it is not a change in nomenclature, but rather a rectification of spelling from Yimchungrü to Yimkhiung. Our community was referred as Yimchungrü for all official purposes till today. Likewise, we call people of India as Indians. So also the people of Yimkhiung tribe as Yimkhiungrü. Like any other tribes of Nagas, Yimkhiung tribe is also comprises of six dialect, that is Langa, Makuri, Chirr, Longphur, Phonong, and Tikhir. Whereas Langa dialect was resolved and adopted to speak as common or official language. It is said that since time immemorial, our forefathers were migrated from east and made their settlement and later migrated to different direction. However, they finally managed to find a burned charcoals and partly burned firewood floating down from the Yai River. This discovery made them more curious of other human settlement, which encouraged them to go upstream. Finally, they have found some sign of human activities such as clearing of jungle, forest for cultivation, etc. With the passage of time, this place got the name Yimkhiung, and the residents were known as Yimkhiungrü. And the village now stands as Yimkhiung Awün, meaning Yimkhiung Old, popularly known as Y. Anner village till today. Genesis of YTC or formation of YTC. As per the primary source of information from Sri B. Hobung, first president of Yimchungrü Tribal Council, and Sri Y. Chungshe, second president of Yimchungrü Tribal Council, the first Yimchungrü Tribal Council seasonal meeting was organized under the convener of Sri K. Zungkum, ex-minister, on 1st January 1948 at Pugir village, where all decision makers, village elders from every village attended on that historic day. Sri P. Hopong was selected as president of Yimchung Tribal Council and Sri B. Tsampu as secretary. The reason why YTC proposed an idea to rectify the spelling was to give a proper meaning, although it is just a matter of correcting spelling, for the meaning holds our identity. Therefore, Yimchung Tribal Council had a general session on 15th March 2016 at Y. Anner village under the leadership of the then president of Yimchung Tribal Council, Sri K. Keoshu, wherein all Yimkhiung organizations and villages unanimously resolved to rectify the spelling through Yimkhiung Tribal Council Resolution number 11. As such, the process was started and finally it was approved by Cabinet on 31st July 2021, vide letter number Cabinet 2, 2013. And the same has been notified by Government of Nagaland on 18 August, notification number Home Secretariat 24, Yimkhiungrü, 2018, dispatch 133. I take this privilege to acknowledge all the well-wishers for your physical, moral, and financial support for grand success of the declaration day. Long live Yimkhiungrü, long live Yimkhiungrü, and God bless you all. The official declaration. I, Sri Throngso Yimchunger, the eighth President of Yimkhiung Tribal Council, on this day, the 8th of September 2021, in presence of Sri R. Tsapikiu Sangtam, President, Eastern Nagaland People's Organization, Sri K.T. Vilie, Convener, 14 Tribal Hohos of Nagaland, Sri Sapu Bhattacharya, Director, NEC, 14 Tribal Hohos presidents of Nagaland, Sri Kumar Ramnikant, IAS, Deputy Commissioner, Tuensang, and all the organizations and villages of Yimkhiung tribe hereby officially proclaim and declare that the Yimchungrü Naga shall be called as Yimkhiung Naga tribe, and its people shall be called as Yimkhiungrü. Henceforth, Yimkhiung shall be used in all documents, organizations, village councils, and official proceedings, et cetera, as approved by the Cabinet decision on 31st July 2021, and a further government notification on 18 August 2021. Yimkhiung Tribal Council. Yimchungrü tsührübo, khihni isa lung adungto mihtsürübo ahihkhüh arübah lah. Püpü ji haruk mütün ji shi. Püpü ji haruk müngühjih. Nagarü trük chingnü tribal presidents bo. Kali isa ENPO ching larü lang yung, tüshe püpü lümbang chagüshe Nagarü trük püpü chingnüshe president bo ahihkhüh arübah lah. Tüsho ching chagüshe isa, tüchak achak de isa akunü bo ENPO president arübah lah. 14 tribal yo chagüshe convener arübah lah. Adungto chagüshe isa Tuensang wo DC, adungto mihtsü ahihkhüh arübah lah. Arüshihmüh, tüsho chagüshe arü kim, alala sacrifice aba isa lung arübah lah. Jumonü, Yimchungrü alala sungsüde, inü arübo jilembang, makshe de isa amuzho khülang kunyela. Here we have our special guest, Sri R. Tsapikiu Sangtam, President ENPO. Although you have a busy schedules and you have lots of work to do in the ENPO jurisdiction, yet when YTC approach to be the special guest of this historic moment, the historic day, you gracefully accepted our proposal. Thank you so much, sir. The Yimkhiung Tribal Council wants, the Yimkhiung people wants to see your face and show our token of love. So, Vilie, kindly. Halim chang, Throngso, halim chang. Camera. Chini lang aja, nini akung mi wala bale. Bisa, gue baca mata pemerang dia. And now we have our special invitees, Sri K.T. Vilie, convener, 14 Tribal Hohos of Nagaland. Sir, kindly stand from your seat and show your face to our people. And we want to honor, our people wants to honor as a token of love. Thank you, thank you. And again, we have another special invitee, Sri Sapu Bhattacharya, Director, NEC. Abi a yimchung a yimchung a thaba, sir. Please show your face. Tüsho ha ching abo chaküshe, isa special guest lung achak de chaküshe, ayam thunbeshe arübah la, Srimati Sachola, Lady Wife of President ENPO. Nüshe khülang de, nüjak kuang. Yimkhiung rülung nüjak kuang khülang de. And now we have Shri Kumar Ramnikant, IAS, Deputy Commissioner. Sir, please. Alam dola. So ha ching chaküshe isa lung L Thungo Kyu, Chairman, NBRM, abisha arübah la khülang de, nüshe chaküshe nimit joko lung de chak kuchi umushicho. And CT Kekungchim, former President ENPO. Kak alam dola. Jaji bang. Sri Shilemthong, Advisor, Yimkhiung Tribal Council. Sri Shilemthong. Sri Laji Loyamba, Secretary, 14 Tribal Hoho. Colonel Amit Thakur, Commandant 14 Assam Rifle. Thank you. Sri R Doamba, former Parliamentary Secretary. Khihni isa lung Nagarü tribal president bo ahi kala ara rüpta jiji wa. Today we have tribal presidents from different organizations. So I want to call up the tribal president as well as the representative in one row. First, Angami Public Organization, President, Angami Public Organization. Sir, please come on the stage. Angami Public Organization President. Sir, please stand here. President, Sumi Hoho. President, Chakhesang Public Organization. President, Chang Khulie Setshang, CKS, Chang Tribal Council. Secretary, USLP, Secretary, USLP, Subithong. United Sangtam Likhum Pumji, Sangtam Tribal Council. Rengma Hoho, General Secretary. Lotha Hoho, General Secretary. Khihni kürokha kim müsük chodanü Nagarü bubürübo person marko, tütüshe khihni isa lung harü Nagarü trük limberübo person bo tüsho limberübo khihni isa lung harübala. They are the pillars of Naga community. They are the pillars of Naga tribal Hohos of Nagaland. Despite of your busy schedules and official works, when Yimkhiung Tribal Council approached your precious time, you humbly, gracefully accepted our invitation and to be part of this program. Thank you so much. And Yimkhiung Tribal Council wants to do an honor for your presence in the ceremonial declaration of Yimkhiung tribe. Another thing. Thank you. Thank you. Thank you so much. Again, we have so many delegates and guests. Sri S. JBH, Vice President, Sumi Hoho. Sri Junlo Kem, Media Secretary, Rengma Hoho. Oh, Junlo Kem to. Sri Vidogu Rako, General Secretary, CPO, Chakhesang Public Organization. Sri Kekwi Wi Sikamo, Treasurer, Chakhesang Public Organization. Pathar Dewa, leader, Assam. Engineer Leben Lotha. T.S. James, Secretary, ENPO. Lipungkyu Sangtam, CC, ENPO. Sasimong Sangtam, Executive Member, United Sangtam Likhum Pumji. Koringmong, Dobashi, Kiphire. SDPO Tuensang. SDPO Tuensang. EAC Shamator. EAC Shamator. Again, we have another very, very important persons, I mean, very, very important persons. Out of eight president of Yimkhiung Tribal Council, only three is alive, including me. Again, we have the rest, five of them has already left this world. So we want to do a special offer for our former Yimkhiung Tribal Council presidents. One, Mr. Sesong, former President, Yimkhiung Tribal Council. Sir, hello, Myung. Isa former President C.K. Kyoji, former President. Isa President tüja, chaka thung de ikhe ba President tüja, chaka thung, chaka arhang lachi ikhe ba isa maksam lama. Anying chi arala lalo mi sam do, chaka i President na, duso chaka arhang lachi, siva zor bolo arhang lachi chaka anyila. Isa Yimkhiung Tribal Council, Yimkhiung Tribal Council yo President. Halim yang chang. Halim yang chang de. Halim yang yang ha. De. Kelang ge kita. Achung Sesong, former President YTC ju, ine kamruthalo cho, one of the most powerful Yimkhiung Tribal Council President. Alo darwa, tagishe, K Kyoji ju, the very luckiest leader thacho. YAA President chai Yimkhiungrü Students Conference to, Yimkhiungrü Akherü Arihako yoche President to, ar loba chagishe Yimkhiung Tribal Council yo President chai to. So chi isa Yimkhiung the program lo to mongla, api kim ching. Api lümlung chingnü arübah hadü sisha tsübah de ching rong achihbah de ching ya sita mungla tümü. Anye chilim biang chita makshe tüsho anye rangdung alü tümünü mangajang. Makshe. Once again, we are truly grateful to all our dignitaries and tribal leaders that have joined us this day. Kheakü arübah lakhi limbibo ju isa Tuensang District yo DC alabah. We have in our midst our respected Deputy Commissioner of Tuensang, Shri Kumar Ramnikant, IAS. Sir, may I now request you to kindly take your time to share solidarity message. Respected Chairperson, Reverend Opon, most respected special guest of today's program, Shri R. Tsapikiu Sangtam, President ENPO, and his lady wife. Special invitees, Shri K.T. Vilie, Convener 14 Tribal Hohos of Nagaland, Shri Sapu Bhattacharya, Director NEC Private Limited, Shri L. Thongkyu, Chairman NBRM, Shri R. Tohanba, former Parliamentary Secretary, Shri P. Kekongchim, former President ENPO, Shri Selim Thong, Advisor YTC, Shri Throngso Yimchunger, President YTC, all the tribal hohos present today, all the dignitaries, all the invitees, ladies and gentlemen. At the very outset, I bring warm greetings to all the Yimkhiung people on this very auspicious occasion of rechristening the tribe's name to its literal and now meaningful name. The word Yimchunger, with which the tribe had been known for long, was an incidental error and not intentional. This circumstantial error can be attributed to the sheer ignorance back then, and this is acceptable because our forefathers then had no knowledge of English alphabets, which was totally foreign. Yet, this error is not just confined only in the case of Yimkhiung, but it is rather universal across the entire Northeast India and also in the rest of many Indian states. Therefore, we are and had been all a victim of this error. In fact, it is a proud moment for the Yimkhiung people as a tribe that you have been successful in changing the name of your tribe to its literal meaning. Your tribe is now, therefore, a forerunner among many tribes to have your own tribe's name spelled and heard correctly and meaningfully. And this would not have been possible but with the grace of God and the steadfast and continued hard work and contributions of various leaders. And I congratulate all those leaders involved and the YTC office led by the president for this achievement, besides many other. As we celebrate the declaration of the tribe's name from Yimchunger to Yimkhiung, I would also like to request all of you to look back about the origin of your tribe. Yimkhiung, as well as we all know, is a combination of two words, Yim for search, Khiung for reached. And as per the understanding of all the stories, legends, folklores, etc., it is perhaps very interesting to learn that at the one point of time, the brothers of your tribesmen were sent astray in different directions, and they were constantly searching for each other until they all met again in the valley which is known as Y. Anner village. And after which reunion of brothers, the name of your tribe has been given as Yimkhiung, to celebrate and signify the long search and finding of each other. Hence, the word Yimkhiung not merely is a name of your tribe, but also a very meaningful word which conveys a strong message about the bond and love of brotherhood. And we, as human, has lot more to learn from the legacy of our forefathers, who has carried down in the form of a tribe's name. It is now the responsibility of this generation to perpetuate the true meaning of Yimkhiung in our modern society, that we may have more for love and friendship among our brothers, among the tribes and beyond. Amidst the joy of this celebration with all Yimkhiung brothers and sisters, along with all the invitees and friends, I share my joy and happiness together with all of you. May the blessings of this celebration shower upon all of us. God bless Yimkhiung. God bless us all. Makshe. Thank you, sir, for blessing us with your kind words and those precious thoughts. We shall now hear speeches from some of our very important leaders of our community. To begin with, may I now invite Shri L. Thongmokyo, the chairman of Nagaland Bioresource Mission of the Government of Nagaland. Today, as we celebrate the rechristening day of our tribe, I bring greetings and best wishes to all the people here. Respected Reverend Hopung, leader of today's declaration ceremony, and this YTC, led by Shri Throngso, President. Thank you for remembering me. I give my respect to Baba Tsapikyu Sangtam, President ENPO, who is our special guest today. And Shri K. T. Vilie, convener, 14 tribal hohos, our special invitees. Uncle Sabuji, our director, NEC Private Limited, who is also our special guest, special invitees for today. And respected Kumar Ramnikant, IAS, DC Tuensang, Shri R. Tohanba, former Parliamentary Secretary, Shri T. Kekongchim, former ENPO President, Shri Shilemthung, advisor, YTC, and all the different tribal hohos, frontal organization like YAA, YWO, YGBA, YGOA, WYH. Ladies and gentlemen, today is a historic day for our people, and I feel so blessed to be part of it. As a tribe man, as a tribal people, no matter how many civilizations comes and go, there shall always be an intrinsic superstitious belief within us. And having improper and mismatched name is one of it. We believe that having wrong name brings misfortune upon the bearers. So after a child, if he or she often gets sick or constant misfortune befalls upon them, then they are rechristened with even more pompous celebrations, believing that new blessing upon him. New name will bring luck and blessings. For the people who cannot understand English and Yimchunger, please allow me to speak in Nagamese. Aji YTC boikena Yimchunger to Yimkhiung hobo koikena program kurikena aha to itya laga nohoi. 2016 pra agete Mr. Throngso kowa nishina YNR te boikena decision making kurishe, constitution tate resolution pass hoishe. Aru amikhan Yimchunger kowa to eku meaning nolai. Right spelling, right nam to ki ase, etu to use kuribo lage koikena resolution pass kura nimite after 5-6 years. Etu decision loa pachete leader khan sob initiative kurishe. Hoilebi reason, ki reason thakishe, olop lamba tani ahishe. Hoilebi aji amikhan Yimchunger laga to government pra cabinet boikena approve kuri dishe. Etu khushi kotha, amikhan government ke Yimkhiung khan to grateful thakibo lage. Thanks kobo lage. Under the able leadership, dynamic leadership, charismatic leadership of Shri Neiphiu Rio, amikhan laga kam to halka hoi jaishe, ekta kam. Etu khotom nohoi. Aji hi shuruat ase. Amikhan jani ase, Yimkhiung koile, Langa nathakile Yimkhiung nai. Meaning nolai. Tikhir nathakile Yimkhiung kowa to nolai meaning. Chirr, Longfür, Makury nathakile Yimkhiung kowa laga meaning nolai. Hoilebi etu sob milai kena hi Yimkhiung laga meaning olai ase. Kunuba bia pabo pare, hoilebi achung to hodai hosa kote ase, tate ami tate khara kuri kena tate kotha koi thake. Aji pra loi kena, moi agete kowa nishina, bacha ekta nam mati kena, hodai bimar hoi thake, hodai kopal nathaka giribo, ki ki kuribo hoi thake. Hoilebi kitia amikhan forefather belief pra kitia etu nam namila pra bishi etu bacha to bimar ase, nam change kuribo lage koi kena. Kitia nam change kuribo, amikhan biswas thake, nam change kura nimite amikhan blessing hobo koi kena. To etu hisab te amikhan bi bishi bimar kuri ahishe. Aji pra loi kena blessing hobo lage. Isor ke prarthana kuribi. Aji pra loi kena amikhan majote, amikhan peace thakibo lage. Aji pra loi kena amikhan majote morom baji thakibo lage. Manu bi sundur sundur hobo lage. Manu bi amikhan kinaka bimar howa pra nam change kurishe, amikhan etu nishina amikhan laga mindset bi change kuribo lage. Kuntu bia ase philai bi. Yimchunger kinaka philai dishe amikhan laga niyom sun bi philai bi bia khan to. Aru Yimkhiung koi kena mata nishina amikhan niyom bhal to amikhan aru adopt kuribo lage. Aji bishi mon dukh ase. Yate eneka khara kurile bi, starting pra initiate kuri 2016 pra initiative loi kena ami khan osor te ami khan laga, ami yate khara kura time te ami etu late Toshi Wungtung, our honorable advisor, and then our late MLA Shri Torechu, tai khan laga chehra ami osor te ahe. Ami biswas ase, aji tai khan jinda thaki kena tai khan thakise koile ami khan laga celebration to bishi khushi pra, sob manu khushi pra hobole laga ase. Hoile bi ami biswas ase, Isor ke prarthana ase, tai duijon nathakile bi, tai duijon bi heaven te ami khan osor te celebration kuri ase koi kena ami biswas ase. Etu aji government to ami khan MLA nathakile bi Yimchunger khan ke bishi morom ase. Ami confident koi ase, aru phutani pra bi koi ase. Etu, this is just the beginning only. Etiya he shuru hoi ase. Government ke hodai cooperation thakibi, aru etiya kam kuri jabole bishi ase, public khan, leaders khan nimite prarthana kuri thakibi. Aru age te bi ami khan MLA nathakile bi, ami khan laga honorable chief minister pra loi kena kiman government te ase, tai khan tu hodai Yimkhiungrü nimite, ami khan nimite bishi serious loi ase, ami khan ke bishi morom ase, ami khan tu baba ama nai koi kena nabhabibi ase. Etu hisab te aru ami khan bi government ke kineka cooperation dibo lage, government activities te kineka cooperate kuribo lage, etu bi ami khan jani kena, ki time te mangibo lage, ki time te thanks dibo lage, etu bi jani kena kam kuri jabo lage. Ami ke short speech te rakhi dise, ami lamba nakobo, ami piche te aru kotha bhal bhal koa manu bishi ahibole ase. Etu ami ji laga kotha ami yate he kobo, yate ses kuribo. Long live Yimkhiungrü. Thank you. Thank you, sir. May I now invite Shri Tohanba, former Honorable Parliamentary Secretary to the Government of Nagaland, to kindly take the stage. Respected today's program on declaration ceremony of Yimkhiung Naga Tribe Chairperson, Reverend Hobung, most respected our honor special guest, Shri Tsapikiu Sangtam, President, ENPO, respected our YTC President and his colleagues, most respected our today's honored invitee, Shri K. T. Vilie, convener of the 14 tribes, Nagaland, most respected our brother Sabu Bhattacharya, Director, NEC Private Limited, respected the 14 tribes of Nagaland presidents and their colleagues, respected Deputy Commissioner Tuensang and his official team, SDPO Tuensang, EAC Shamator, and most respected President, GBs Federation Yimkhiungrü, Reverend Doctor S. J. Akham, Executive Secretary YBBA, and all the guests present here to celebrate this Yimkhiung Naga and Yimkhiung tribe. Aji eneka program homoi thaka homoi te moi bi eneka program committee para invite kuri kena kotha kobo paria tu moi ekdom khushi pai ase. Ketia etu aji laga eneka program tu hunise, moi aji laga program Yimkhiung laga president tu Shri Kyoji, former president YTC time te olop correction kuri kena thakibo lage, Yimkhiung eneka thakibo lage, instead of Yimchung, which is something British laga version para ene aha, nahole slang tongue word te hala, spelling hala, etu homoi te Wayan village te ekta YTC executive meeting te resolution pass kuri kena, etu kokai Torechu, late Shri Torechu, duijon ke recommend lobole aha, duijon go ahead kuri kena government level te pohonchai dia. Amar former speaker para bi koise, etu piche te subsequent kam kuri aha aman sathi late Toshi Wungtung. Tai bi thaka nai, etu khan sob bhabona kurile, mon tu dukh tu lagi ase. Hoilebi, etu bodoli aji kiman eneka celebration homoi te, highly dignitaries, aman special invitees, aro 14 tribes te, different tribes laga president ahikena, cholaota khan ahikena, yate celebrate kuria tu, aro bi ekta khushi, aro ekdom khushi laga din, aro khushi laga kotha ase koikena, etu bi janai di ase. Yimkhiung koa tu five tribes, six dialect speaking people. Etu khan jama hoikena punje loa, lok kuri loa laga version ase. Langa word pra etu Yimkhiung koikena, ekta Yimkhiung Awün koi ta ase, etu laga bosti pra lok kura. Naturally, kita khisa aman jan, etu migration laga khisa hunibo. Aman Mongolian khan tu, especially Northeast people tu, etu Thailand pra Burma par kurikena Chindwin River te, etu par kurikena aha time te, kunuba Arunachal jai jaise, kunuba Manipur side, Ukhrul side, uphale jai jaise. Jessami etu laga range te aha tu, aro Chakhesang jaga te Khezakeno ahi jaise. Yate especially Nagas khan tu, aman pani kot jaga ase, river kot jaga ase, tate hi bisari bisari kena aha manu thakisila. Etu time te aman ki para jane koile seashell. Etu etia cowries aro seashell khan aro yar laga shell khan etu khan ja tu ekdom river side te ahai kena thaka culture etu thakishe bola etu prove kuri ase. Etu time te bi aman Yimkhiungrü etu punji loa tu tate Burma par kuri kena etu Dobong Kiulung, Thenyem Kiulung, aro Tseng Kyoso, aro etu Dikhiakhup, aro Demiphu ena kuri kena yai laga range te aha time te, opor te habitation, manu thaka khan, etu bi thaki kena thakishe. Hoile bi, etu bi najani bole thaka, yate president laga note te koa nishina, etu khuri jolai kena thaka, pani te ahi kena dikhi kena, etu opor phale bi aman manu ase bola, etu bisari kena jabo lage koi kena, bisari ja time te, hosa para etu Yimkhiung Aon te manu thaki kena thakishe. To lower group khan to jai kena tate log kuri loise. To tate thaka khan to ki jani Khezakeno khan para, Sumi area para aha, aro nahole Sangtam, over Sangtam te turn kuri kena aha, etu manu thakibo mostly. Especially etu Khifur khan, aro Khiungrü khan, aro Kasing Khiungrü khan, etu khan para aha laga hoi. Aro iphale, etia poila koa nishina, some clans, especially Jangkhiungrü khan, Jangrü khan, enika follow kura tu, tate jai kena log kuri jaise. Etu din te, aman bisari ahishe, log paishe, etu laga khisa ase, Yimkhiung to. Etu para, aji 2016 te, eneka aman propose kuri kena, aji 2021 te etu naming tu cabinet approve kuri kena declare kuri ase. Aman ekta, etu present government headed by Shri Neiphiu Rio, Chief Minister of Nagaland. Tar ke bi dhanyabad dibo lage, tar laga government ke bi dhanyabad dibo lage. Etu laga present government loi kena etu aman Yimchungrü laga tu rechristening day loi ase koi kena aman honour kuribo lage. Aro khisa aman epoch-making day laga historical fact te aman etu Neiphiu Rio laga naam tu rakhibole icha ekta ase. Aru secondly, eneka aman gita Yimchungrü laga khisa ahi jabo. Poila speaker khan koi jaise. Naam tu traditionally mati kena thik nahoile aru re-mati kena health tu thik kuri kena grow kure koa nishina. Poila 1970s te Baba Monokiu MLA thaka time te, Yimateacher laga ekta kotha ahise. Etu nomenclature laga tu. Etu piche te 1980s te Dimarchi laga ekta kotha ulaise. Aru etiya etu para bi British president tu aha tu thik nohoi koi kena, ji hoile bi Yimchung hobo lage koa tu aji achieve kuri loise, Yimchung koi kena. Tu Yimchungrü koa tu hoile khan, etu laga kotha ase. Etu para aman Yimchungrü eneka laga tu, it is nothing but just to rechristening with the correction of one spelling. Instead of C, K hala hi ase. Etu ekta information janai dia ase. Aru kiman yate Solungda khan aru tribal president khan ahise, I, on behalf of ex-parliamentarian Yimchunger, aru on behalf of Yimchunger Tribal Council te apuni khan ke bishi dhonyabad kotha koi dia ase. Aru moi nijo Yimchungrü kotha para ekta duita etu gathering te koi jabole mon ase, maaf dibi. Common language pra napa. Kini, isa Yimchungrü chürbo gada ke, mungji nyimung, tüsho mungji phalap bale, mungji lang nyimung arüde, khide ase khi tha micha chicho. Ina khu dang tha khinangde. Yimchungrü da mungji azo bale, apu apu, 1970s, 80s, 90s. Hada rüdo. Kake, kini Yimchungrü, Yimchung da ji phalap bale. Kede isa celebrate sede mungla. Hayo meaning khülang zobo lagila. Tüsho hayo stand khülang zobo lagila. Tüsho hayo amütsan khülang la zobo yi nubula. Judo mümütsan. Isanü khyaka adan mülümchung da lakhi lümchung lobo yi nubula. Isanü adan thüthami da lakhi thümüthami da labo yi nubula. Isanü adan küchang yang da lakhi müküchang de thüro chingna alabo yi nubula. Isa mulong müchibi ade. Isa yakli müchibi ade. Isa yo action müchibi ade. Isa thütha müchibi ade. Jo müsisho, kini Yimchung da amüchi kiyo reason, amütsan dama müla, tüsho ale dama müla. Jomone, adaso, Udone, 1930s ching, ashimbo robo, azo robo. Limsüde, Yimchungrü ari agode ari bia, dikhi mi itirbo. Abu bunung. Aibong rü. Tüsho, ina ana khe nam, mung khe khe, mütsan de dan. Tüsho, abu bungji. Abu roim. Tüsho abu gümcho. Tüsho abu junglekhüm. Hanangde few names. Kagine bungro arrange ching ashimbo robo. Khyaka shekha mawa no. Jurü arüni ari agode alaba tüsho ale idea ju. Müjim mazo bale arüba. Sri Late Hopung, P Hopung, abi president thsübale, junangde Sri K Zangam secretary thsüba, Changphu finance secretary thsübale, juda akhuhbe ju Yimchungrü yo tribal hoho ju dangkiba arübale, 1955 chinga, Küyimkinü hukye chingnü Naga Girls thsungkheaknü jude thürishe ajok abah kheanü Jishunü zobah le, zokheam abah bah. Kheakü Jishu second batch isa chung lu koi. Aru ar naloi dia bosti khan pra chung koi. Itu pra the actual meaning of Yimkhiung amar YTC president pra illustrate kuri dishe, former speakers khan pra koi dishe. Itu pra from today, Yimkhiung tu we are entering into a new era, digging the past history of our forefathers, so that we, the Yimkhiung people, can be blessed, and through which all the rest of the Naga tribe can be blessed. Aji ami ekta satisfaction ekta pai kena ase. Poila poila, among the Naga tribe, uniqueness of Naga history koi thake. Naga manu tu bishi unique ase koi thake. Hoilebi itu khali paper kotha pai thakishe. But today, Nagaland te thaka tribes kiman ase, we are trying to mingle among ourselves. We are coming closer emotionally. Emotional attachment among the Nagas ahi ase. Because we as a social animal, we have to live together. Itu la feeling pra Naga manu sob ahi ase etia. Agedi Naga manu kile ami khan ekjon pra ekjon Naga ase koilebi ekjon pra la culture najane, name same najane, coordination nai, murum ekta kile thaka nai? We failed to look back at our history. Ami khan migration kut pra aise, ami khan la history ki ase, itu ami khan piche nasai kena khali age jai thaka pra, there was less coordination among the Naga society and tribes. Aji, the relationship between ENPO, the six tribal bodies, the CNTC, the three tribal bodies, Tenyimia within Nagaland, the five tribes. Itu relation dikha time te apuni khan khushi pai na napai? Ekta society build kuribole tu itu manu sob jama kuri na nakure. Hoilebi ekjon duijon manu jama kuri kena bhal suggestion, bhal discussion hua pra itu Naga society aru community bhal hoi de. The worst thing that we Naga society are facing today is, ami khan sob tribal. Etia Nagaland bhitor te 14 Naga tribes ase koi. Hoilebi 14 Naga tribes bhag majot te bi, we are too attached to our own tribe. Ami khan la khun te the tribalistic attitude tu etia ta hara nai. We are all confined in the zoo of tribalism. Itu pra manu ki dikhibo napare, manu ki attachment thakibole najane. I think we have to do away with that. I mean, we call about the uniqueness of Naga history. Uniqueness of Naga history tu kut ase? Jat alag alag, kotha alag alag, culture olop alag alag. Hoilebi ekta family hua ki uniqueness nakoi ami khan. Aru ami khan forefathers laga culture koi. We have to preserve our culture koi. Ami khan la forefathers laga culture tu ki thakishe? To speak the truth. I mean, forefathers khan tu hosa kothai koi aise to. Oi, bhal culture tu nabana biya lagai kuri ase to ami khan. Ami la forefathers time te ekjon pra ekjon murum kura baji, dukh time te modot kura baji kuri, we have to really preserve our culture. Itu kut harai dise ami khan aji? Today, the unity of the Nagas is very much necessary if we are to move ahead together. Aji Naga society ki koa nisina, tribe alag alag ase. Tribe alag alag majot te bi dialect alag alag ase. Ami khan itu 14 Naga tribes koi etia, within Nagaland te thaka. To tate bi basing on the dialect, home dialect. Etia amar Yimkhiung tribe ki six home speaking dialects ase. So basing on the home dialect, I mean, sob ki jat dibo koile to, there will be more than 100 tribes in Nagaland. Itu bi apuni bhabna kore ne nakore? Aji Yimchung tribe have become one of the most victimized tribes among Nagas. Hoilebi Yimchung laga bhabna itu ase, Isor pra blessing dibole time te dukh bi diye koi. With that hope, we the people of Yimkhiung are praying to God that one day we will be blessed abundantly. Dusra Naga manu bless kuri dia nisina, amar Yimkhiung tribe bi bless kuri dibo naki kora, aji Yimkhiung laga bhabna tate ase de. Our fellow Naga tribes, moi itu kobole mon ase. Ami khan Yimkhiung tribe majote ki bemar ase, apuni khan jani ase. Hoilebi ami itu kobole mon ase, appeal kuribole mon ase. Don't try to break the house, the beautiful house of six brothers of Yimkhiung. Because for every action, there is an equal and opposite reaction. Aji apuni ki kam kuri ase, kali itu apuni pabo de bijan. Aji apuni tita guti hali kena apuni laga tribe te mitha itu harvest kuribo, itu bhabna nakoribi de. If you have planted hatred, you will reap hatred. Itu pra, my humble appeal to our fellow Naga brothers that please don't try to break the beautiful house of my Yimkhiung tribe. History repeats. Ami khan, whether we like it or not, history repeat kuribole ase de. During the forefathers' time, Yimkhiung tribe tu ekta bahadur tribe thaka ase. Neighboring village khan pra hire kurina dushman khan ke khedabole ja laga tribe, bahadur tribe ekta thakise. Hoilebi with the change of the system, head hunting laga culture bar kuri kena, etiya modernized world, education opportunity, we are lagging a bit behind. Hoilebi kowa nisina, in order to achieve that one and in order to repeat the history of Yimchunger bravery and warriorness, today we are christening ourselves as Yimkhiung tribe. Yate thaka manu kiman tribe ase, jodi Yimkhiung manu pra ekta bhal kam kurina thakise koilebi, please try to acknowledge de. Acknowledge kuribi. Biya kam kurina thakise koilebi, Yimkhiung manu ke maf kuri dibi de. Hoilebi Yimchunger pra ekta jaga te tu, I believe, Naga karne tu ekta bhal kam tu kuri kena thakibo naki, itu belief ase de. That Nagas have to acknowledge. Jodi Naga society pra ami khan future bhal hobole karne sacrifice kuribo lage, sacrifice kuribo lage koilebi, when I speak that you should and we should sacrifice for tomorrow, hoilebi when I am asked to sacrifice, I am not ready. Manu tu sacrifice kuribi koi, hoilebi ami nijor jat, ami tu sacrifice kuribole mon nai to. Yate, biya nabhabibi, my fellow tribals within ENPO aro amar dusra tribes, fellow tribes khan ke. Yimchunger laga discontentment bi kunuba jaga te tu thakibo lage. Kandi thaka tao ekta reason thakina kandi thakibo lage. Hoilebi, instead of asking what is the reason and kile kandi ase, itu hudibole badle, apuni tu kandi ase koina thuma dikha kurile khushi pabo? Bacha kandi thaka time te apunar bacha kile kandi ase koina reason nahudi kena apunar itu jikhri kore to, apuni kotha pra jikhri khilaile to bacha to khushi pabo? Ulta khushi nahoina ghussa uthibo to tai. And how, if that is the case, how do you relate, maintain a father and a son relationship between your children? Itu pra, Yimkhiung manu laga discontentment bi bishi thakibo pare, itu pra, try to understand the feelings of Yimkhiung people also. Aji Naga society bi, we talk about Naga solution. Biya nabhabibi, I want to speak the truth. Sob Naga manu, Naga solution, solution koi. Hoilebi, ami laga tribe save kuribole, itu kurile, itu kurise koile tu ami laga tribe dukh pabo, ami itu kurise koile tu ami laga tribe nobo laga safe side line di ja pra, we cannot achieve the Naga solution even today also, because of this internal disunity among the Naga brothers. To itu laga sing tumi ahile mon hosa kotha kobo no, before it is too late. Yimkhiung jat aji tak tate khara kuri asile. And it was in the year 1955, 24th of March, at Huker village, the first Indo-Naga war was fought. History te likha ase. Aji Naga manu khan itu history ike nasai. Instead of acknowledging the people of Yimchunger for having, like, started the first Indo-Naga war at Huker, aji to Yimkhiung jat ke bhangabole koshish kuri ase to. To, amar to charibi, upor wala bi khushi napabo to. So it is high time we Nagas realize what is going wrong within us. Aji Naga society, we have so many intellectuals, so many millionaires. Hoilebi, itu society bana tu, itu millionaires, intellectuals khan para nabanai de. Hoilebi, a group of small civilized people, a group of small civilized people, itu khan para society bhal banai de. When a group of intellectuals with no civilized mindset group bohise koile tu, they will plan out the best policy to destroy the society. Hoilebi kila civilized mindset bukhi na group boibo society karone bhal kam koribo. Because civilized mindset, according to me, is when we understand and when we start understanding the inconveniences of our fellow friends. Ami laga neighbors laga inconveniences, amar tribal laga, amar nearby tribals laga inconveniences, itu ki ami khan buja buji hoi jabo, then there the civilized mindset starts. To itu na thaka tak, itu Naga laga mindset itiya agedi kowa nishina, tribalistic zoo pra bung kune thakise koile to, I'm sorry, we will be worse than this. Ami ekta kisa kobo. Amar Yimkhiung manu he ase, bosti bi jane, manu bi jane, hoilebi namtu nokobo, biya pale nohobo. Ekjon manu bosti te thaka manu ase, plan kuri loise, maiki ekta shadi kuribole. To maiki shadi kuribole poisa to lage no. To tai to poisa jama kuri bank di hali rakhi, rakhi, rakhi ahise. To tai shadi kuribole din to ahi jaise. Ahi ja din to tai Tuensang di jaise, Tuensang he kobo. To dusra nai to na. Tuensang di jai kena bank jaise, poisa to ulai loise. Kile koile ajikali nishina 500, 1000 la note nai de. Alu bosta pra dise bank di poisa to. To bisi dukh paise, aru itu bukhi kena tai bosti jabole ase. To itu pra bisi dukh pabo, itu pra olop local beer na, rice beer. Itu khabo kona modhu khoti khushise. Poisa to bukhi kena, alu bosta to dangor to. Jaise le sathi khan bi boi ase, modhu khai ase, flash khili ase. To tai bi khai boi na le to, flash khila to poisa to inaka mustu jama hoi to. To itu dikhi na, by chance moi itu risk loi na itu poisa to khaise koile ami kiman bhal hobo, amar laga poisa to wapas bank di rakhibo, aru itu kha poisa pra shadi kuribo, itu taila dimag di ahi jaise. To khili ase to tas to. Modhu bi khai ase, tas bi khili ase. Khili, khili kena ekta alu bosta, bosta to khatam. Kandibole bi beya, hasibole bi beya, ki koribo? Nijor la galti ase. Kun para bi khilibi bi koa nai, ahibi bi koa nai. Upai nai, nisa tu hoise, poisa khatam. Shadi tu nai na itu para. Itiya tu poisa nai, itu para nisa khan rasta te ulai na, marriage cancel koi na beraise koile. Aji Naga laga society eneka hobole ase de. The future of the Naga society is going to be cancelled because of our attitude. Itu change koribo na koribo Naga manu? Shadi tu cancel hoise, aro poisa bisari kena tai shadi koribo. Baki para bi lobo. Hoilebi Naga laga future, ami khan laga future tu baki para lobo na paribo to. We have to build today. Kina koribo Naga manu? Just keep this in mind. Apunar para bhal kam kora, ketia bi Isor para reward nadikena nathakibo de. Aro apunar para beya kam kora, Isor para ketia bi punishment nadikena nacharibo. Itu rakhibe. Ahise amar Yimchung manu ki bi ekta amar kotha para ekta kobole mon ase. Yimchungrübo. Chini na Yimchungrü. Mizirbo. Yimchung dükbo. Di ajiba isa. Jutum si ki jilo cho. Akhamana khülang mülakina. Münga mi khülang mülakina. Atsi phulobo khülang lakina kinyam kijude. Isa trip mungga cha Yimchung da muti sono, isa khülang na khülang, Yimchung wa chibu inu bla de. Chini Yimchung muti khülang yung. Ina thawa Yimchung lo zero. Gukbo mung yo suso do. Chuje muti ang de. Nu gukmung thung, gukmung jang ra de, demana tucho ju, ju fashion yung de. Ju ni yo identity a. Identity a ni yo. Ki ye tong sol ko bila, he tong ro bila, ni long sing ko yakan takamang. Atel ki gua. Yimchung ro se da one gifts a tucho. Demo gift ki gifts. Ha? Quaker da, that's a Quaker. Demo Queen ji. Ane, jire buri no, I'm meaning laba, I'm done laba, ji choba debo. Mure tuksi no, nene gifts to, gifts yo meaning dema tuksi, nene dema loba. Achina. Chini Yimchungrü da muthi cho. Muthiang da Yimchungrü cho rübo. Atüzüna amuthi ki, chilo ki, handa rübo, mudang ala cho, lema ala cho, ju chini na muthiang. Dong sol bo, he tong bro, gede bila de, yakan saka mo gilung gilung chen. Ju de sena chepa ne, chak mo bung ya. Jiang, mu de i jiang. Ina seba. Aka, aka mi seba mo si. Tasi gede. Murikia, Yimchungrü de chidang da thaba, i na muthik ne machi de, aga. Anu ke to achiang na mi zale. Murikia tha cho i na muthik ne. Achiang ne no to bo. Chuma no, chini ke de Yimchung da isa ne muthik cho ne, jinang de isa yak liap ho, isa mulung, ala la sin amuthik bo marang. Lastly, once again, I would like to thank all the special invitees, the guests from far and flung areas. There's a saying that during this kind of christening day, and it is the belief of Yimchungrü that no one goes out from the village on this such kind of special occasion day. So please stay back for tonight also. And I wish you a very, very pleasant stay here in Shamator, the future district of Yimchungrü. Thank you. Thank you, sir, for sharing to us such a provocative thoughts for the benefit of our community. Now I shall give time to our respected advisor of Yimkhiung Tribal Council, Shri Shilimthong, for his short speech. Man di thaka Reverend Hopong, aji laga chairperson. Hodai amakhan man kuri thaka special guest R. Tsapikiu Sangtam, President ENPO, and his lady wife. Special invitees, K.T. Vilie, Convener, 14 Tribal Hohos of Nagaland, Shri Jabu Bhattacharjee, Director, NEC Private Limited, Shri Throngso, Yimchung Tribal President, Shri Kumar Ramnikant, IAS, DC Tuensang, L. Thongogyu, Chairman, NBRM, R. Tohanba, former Parliamentary Secretary, Shri T. Kekongchim, former President, ENPO, all the 14 tribals president and secretaries and officials, and all the dignitaries and Commandant Assam Rifle Shamator, and all the administration, GBs, VCCs, all the publics and organization of the under Yimchungrü Tribal Council, we warmly welcome on this auspicious occasion. May God bless you all, and we convey our heartfelt gratitude to every one of you. Aji eneka amakhan Yimchung tribe te renaming ekta, spelling change din ekta ena bana time te amakhan Naga tribes khan kiman aise, aro tate amakhan special guest yate ahi kene bhal pra amakhan tribe logote cooperation dine thaka tu Isor pra hi bless kuribi. Aro apuni khan kam kuri ja time te apuni khan kam success kurina jabi koina sob leader khan logote etu convey kuri ase. Amakhan iman aibo kowa tu expect kura nai. Hoile bi aji sa time te tu Naga manu khan, opor te leader khan, tribal president khan, secretary khan, officers khan, aro administration khan, organization alag alag pra iman ahi kene amakhan Yimkhiung koina nam matia time te witness kuri dia tu bishi khushi ase. Amakhan Yimchung manu khan ke bi ena cooperation dibole thakise naki koina bishi khushi pai ase. Apuni khan ENPO te hoile bi, 14 tribal te hoile bi, hodai amakhan Yimchung manu khan apuni khan logote age ahibo de koina etu janai di ase. Etia aji amakhan Yimkhiung koina change kuri ase. Hoile amakhan etia amakhan pioneer president khan, tai khan panch jon amakhan logote nai. Tai khan thaka nai koile amakhan eneka thakibole thaka nahoi. Tai khan leadership opor te tai khan starting kuri kene tai khan laga footstep te aji amakhan thaki ase. Amakhan Yimchung te atta president thakise. Kowa nisina panch jon tu etu dunia chari kene jaise. Hoile bi tai khan laga kam aji amakhan enjoy kuri ase. Tai khan bacha khan kiman ase etu khan logote Isor pra bless kuri dibi koina etu koi di ase. Etia atta majote etia tin jon amakhan logote ase. Tai khan pra tani kene etia tak amakhan tribal jinda rakhi ase. Etia poila eneka Yimchung kowa time te etu interpreter pra Yimchung likhi dia pra amakhan tu etu bishi deri juli kene aise. Amakhan mukh pra tu etu change kuribo lage koina bishi bar kotha koi aise. Hoile bi etu practical te ja nai. Hoile bi 2016 te amakhan etu wine te bohi kene session te amakhan etu agenda kurina, amakhan etu ki ki hoile bi hobo lage koina process kura tu aji jonam hoise. Kun kun khan bishi time phelai kene kam kuri ase, Isor pra apuni khan logote bless kuribi. Etia amakhan Yimchung kowa tu bisara aro pa, eneka koi ase. Search and found kowa tu ki bisari kene paise koile amakhan five, six brothers. Amakhan choi jon kokai bhai log pa laga ase. Aji amakhan panch jon, choi jon brothers log pai kene etia ekta tribe banai kene ase. Etia amakhan bhabna te ase. Etia Nagaland te kiman tribe ase, etu amakhan five brothers, six brothers keneka log paise, etu nisina amakhan sob tribe ke aro bi search kuribo naki, eneka amakhan bhabna te ase. Naga is a one koi ase. Amakhan practical te iman namila nisina ase. Etu pra etia tu put into the practical, etu te amakhan jabo naki ena ase. Etu nisina amakhan aji witness kura ase. Amakhan Yimchung tribal pra witness kura ase. Naga unity kowa tu etu ase naki? Ama khan logote ENPO ase. Ama khan logote 14 tribal convenor pra loi kena ama khan logote witness kura ase. Tribal president, secretary, official iman ahi kena unity eneka dekha ase. Etiya Naga manu unity kowa ase koina ama khan Yimkhiung manu khan pra aji etu witness kuri ase. Etu rasta de ama khan bi khara kuri ase. Ama khan age de ahi ase. Ama khan khushi pa time de, ama khan mon dukh pa time de, eneka ahi kena ama khan logote sai dia tu, apni khan kam ula time de bi ama khan bi ketia bi napuribo, ama khan tate ase. Aji apni khan ama khan logote ahi kena kotha bhal, advice bhal di ase. Etu ama khan ketia bi Yimkhiung history de napuribo. Etu pra etiya ama khan ekta kobole mon ase. Kotha etu nakobo koise hole bi aji leader bishi ahise, khushi time de olop ekta koi sabo. Etiya ama khan Nagaland de district tu sob tribe de thaka nisina ase. To ama khan toh second highest population in Nagaland, Yimkhiung manu tu, hole bi district nai. Etiya ama khan 23 years running kuri ase. 2023 de ama khan 75 years Platinum Jubilee hobole ase. Aji ama khan ena gathering kurise. Etiya ama khan 14 tribals Hoho leaders khan ahise, ENPO leader ahise. Etu time de kobole mon thaka toh, ama khan ENPO pra Tobu de ki forwarding kurise, etu toh ahead loi jai dile bhal hobo naki? Side side pra kiba bichi mari thakile bi etu nahuni kine ki decision hoise, mota decision hoise, decision ena jai dibi de koina ENPO ke kobole mon ase. Etiya ama khan 14 tribal convenor pra loi kena presidents, secretaries khan bishi ase, bishi khushi ase. Apni khan logote bi request kuribole mon ase. Ama khan nijor ekla mangi thaka pra toh outside pra kowa hi ke jitu bishi alag ase, bishi weight ase. Etu pra ama khan, "Ai, etu lobole mon ase," kowa time te apni khan pra bi kotha koi dibole tu, support kuri dibole tu, alsi na kuri dibi de, koina etu sob leaders khan ke request kura ase. Kowa nisina, bacha khan logote ama khan poisa dibole kura time te, ama pra poisa iman pathabo na nai kowa time te, bacha tu dibo na nai koina olop chinta kurina baba sai thaki. Baba pra acha kobo na nai etu rokhi. Baba pra hobo pathabi koile bacha khushi pai. Etu nisina, ama khan mangi thaka time te baba pra ekta decision dile, ama khan Platinum Jubilee te toh district pai kena khushi pabo naki? Aro yate administration ama khan DC pra loi kena ase. Tuensang pra cover kuribole bishi toh hobo. Administration tu bishi rasta bi di ase. Etu pra apni side pra bi Shamator tu district pale ama khan duty bi olop halka hobo naki? Ena ekta recommend kuri dile bhal hobo. Yate police hoile bi ki ki incident hoile police khan hi dori thake. Therefore police side pra bi ama khan cover kuribole napare, etu toh dibo lage koina ekta side side pra ama khan ke support dibi. Ama khan Yimkhiung manu sob pra apuni khan leaders khan logote prarthana kuri thakibo. Before Platinum Jubilee te ama khan district pai kene khushi pra aji hangsi hangsi lok paise, next time te bi etu pra dangor khushi pai kene lok kurile. Ama khan Yimkhiung aji declaration kura naam pra apuni khan bi ekta tu rakhi di kene, ekta decision tu rakhi di kene jale bhal hobo naki koina, etu on behalf of Yimkhiung tribal pra etu appeal kuri ase. Etiya ami ama khan kotha pra ek bok koi dibo. Yimkhiung tsührübo, Bhiyarpurbo, Chongmongpurbo, Müyamrübo, Maikya Mudularübo, khihni ha Chungki ha isa Limberü arü roya de dangi ba isa ha kam halo ko bidar do. Thaka atsü shimo bo isa shimo. Isa yap lang müyap ya. Isa lalüm khülang slow ya. Isanü khülang nü khülang kya. Akinji ashi ya. Respect müla sho, ju ching tümü müla. Isanü khülang nü khülang respect thsünü. Isanü roka chicho ki, hade tha chicho. Amücha lümnü dashi, sho lümnü dashi, jingkha lümnü dashi, hade yu ju khihni kyak nü ba anü. Tümü siki isanü Yimkhiung kür ashang ba do, Yimkhiung da kam le, ju tire thade müde, khülang nü, nü zila sho nü zila. Khülang nü khülang pukot laba müranga. Organization khihni azürbo lang mukhung ala, azürbo shemar. Nü yo organization, nü yo society ching uplift thsüba nü kya ka. GBs wo uplift thsüba GBs Union shimo. YW Liberü zoki shiba nü sa shimo. Y nü acherü begi ba. Hojo puyo tudi thsa. Public Forum bo, Sub Division alala chingla nüsanü hoju thsa. Khihni isa ha nge kyo de nü münga mi la shi ba thsa. Acherü bo. Mürü lang gazetted nge bia de, isa münga bia de. Mürü nga. Khihni isanü künang de, nü yo leader bo nü hanang de isa. Anü kema mütsan de la ki spelling lang shi correction thsüba. Yimkhiung de de nü. Junang de clear picture a kyokshi ang kya ka. Inü nünü shimo anü. Khülang khenü mani khit de lala sho koner khülang ching. Kochi isa lala nü ani khit shi bü thsanü. Ju shi yo tu dia, nü de sho yo tu dia. Mürü kyak lang thade, arü nü mü shimo cho, abi nü mü shimo cho, political bo nü mü shimo cho, tribal bo nü mü shimo cho, de sho nü ju de mü sü de bin la. Nü ju tümü shimoba liang la. Nü she nü yo level ching la shimo shi. Anini nü shimoba le. Ki anini atsam ki nü ocean kamcho de laba do. Junang de nü yo mi kha she la ki laba. Abi yo mi kha she la ki laba. Ju de thsüba, nü nü tribal ju nyim mang shi. Why nyim mang shi. Why W nyim mang shi. Why G B I nyim mang shi. Ju de thsü yo Yimkhiung changes arü bu yung de. Isa thiyu thalüm, lalüm sulüm, müthriba le, münga nü mürü yam pu müshaman. Isa area lang de kya. Nü nü advance ho kya. Chaka isa jingki de kya de, uri kya wa la nü bürü bo. Ju de thsü cho lang mürü nü kiyok cho. Isa changa kambra changa chi de, chairman changa chi de de thsü. Chaka isa nü iba le, 14 tribal hoho ching, corporation thsü de, ju ching she lim bir sang. Lim bir ching she za ba lim bir sang. NSF ching she za ba lim bir sang. Ju de thsü sho lang, mürü nü mü kya ala de. Tüna isa area ching, za lu ba yung a lu ba, ke chang de lai ki na, tü mü münga de sa ba bürü. Ju mü nü, chaka isa mü kim sho anü, ku chok kim sho ang, mürü tü mü ching za sho de isa nü ju mü kya ba, la ba sa nü de. Isanü atsü shimo ala sho, ju kyak nü atsü be be lo ang, amütsü shimo ade, amütsü thami ala sho, ko ju ba ba le, limro atsü be ching le bo tsang. Yo jo, nüsa kilim, thaki jo. Nüsa mütsü tala la she, bu ju lung ching. Haro ka la bia de, de sa chi ni ka de ka, corrective measure, share bo nü tha de nü. Ju ju ha ching ba ba du lung de, ju ham ba lung ba, isanü implement sho, isa Yimkhiung ro, münga mi tsü ba de, de ju tha cho. Aji kowa nisina eneka ama khan celebration time de, kiman officer khan, tribal leaders khan ahi kena ama khan logote, administration khan ahi kena, rasta iman dukh paile bi ahi kena ama khan logote witness kuri dise. Ama khan pra to eku dibole nai, hoile bi Isor pra hi apni khan logote long life kuri dibi koi kena etu pra short kuri ase. Thank you. Thank you, sir. Before we go further with the program, we would like to acknowledge some of the tribal leaders and government officials who are present here in our midst this happy occasion. May I now invite on Shri Yang Somong, Secretary of Eastern Land People Organization. Sir, may you kindly come on stage. We want to acknowledge your presence. Thank you, sir. Now I shall invite N. Sipong, Vice President of Chang Khulei Setshang. Sir, if you can kindly come up on stage, we want to acknowledge your presence this day. Thank you, sir. Now I shall invite Tokchumung, Press and Information Secretary, Chang Khulei Setshang. Sir, if you can kindly come up on stage. We want to acknowledge your presence this day. Thank you, sir. Now I shall invite Shri Toking, EAC Tuensang. Sir, if you can kindly come up on stage. Thank you, sir. We have Mr. Lato, choir master of Shamator Town Baptist Church, to grace on this occasion with a song. I shall now invite him on stage. Isa lo kü ha atsü ki de sho. Alala no mürüde kya kiloa. Kim külang isa human zedala kya de sheye. Ha atsü kilochi isa yim kyulo de yare. Search and reach where we belong. We will still search for hypocrisy and prosperous life. We will still search for a higher life. And we will reach our tribal goals and aspirations. We will crave some perfect tribal unity. We will be one as Yimkhiung Naga. Hakume de nü kü mungshi khiungde. Müzüda lakhi ti khülang yambo khülang. Kamlo de Thrünpuhnü achiki mütang lochi. Arüyako amüyo mülung kyang lochi shorülo. Search and reach where we belong. We will still search for progressive and prosperous life. We will still search for a higher life. And we will reach our tribal goals and aspirations. We will crave some perfect tribal unity. We will be one as Yimkhiung Naga. Oh, oh, oh. Whoa, whoa, yeah. Imu mashang isa trükmung, achiki memele de la de ardo. Dede shelem lunglar, isa merebo, hode isa trükmung mütsan mükülachi. Asacho, lemnung lari limsiki. Wan chibuni nesa mangsha. Tungbu trede limbekichi akuchila. Jukini, jukini, isalu, isalu, tanchido. Search and reach where we belong. We will still search for hypocrisy and prosperous life. We will still search for a higher life. And we will reach our tribal goals and aspirations. We will crave some perfect tribal unity. We will be one as Yimkhiung Naga. Oh, we will be, we'll be one. We will be one as Yimkhiung Naga. Oh, Yimkhiung buha, Thank you, Mister Lato and sister, for blessing us with such a beautiful song. Isa Nagaland kiulongthsü ching, isa na aro Naga tsührübo, thrijakpü la, ju ching ni limbubu ju isa lung arübah la, kheakü inü api kheakü achiba. We are immensely grateful to have our respected Sri K.T. Vilie, the convener of 14 tribal hohos of Nagaland, as one of our special invitee on this occasion. Sir, may I invite you now to kindly come and take your time. Can we all stand up once? Unless I stop my story, don't sit. In a church, the pastor say that, "Who wants to go to heaven?" All the congregation say that, "We wanted to go heaven," and all raise their hand. All raise their hand. Then second question is that, "Who wants to go first? Raise your hand." Then nobody raise their hand. Today, who wants to go to heaven? You can sit. Respected chairman, today's program, and respected YTC president and his colleagues, YTC women wings, and YTC youth wings, and YTC student wings, and all the YTC village chairmen, I congratulate you. I'm happy to be here in the midst today. The most respected person in our midst today, Mister Chopikyo Sangtam and his lady wife, and all the ENPO's officials, respected Sapu, Director NEC, and ex-Parliament Secretary Tohanba, Deputy Commissioner Tuensang, SDPO and ADC Shamator, and Commandant, I forgot the name, here, and all the tribal hoho who are here. We came here to witness the joy that we have here today. Even myself, I'm from Zhadima village. Earlier, my village name was Keruma. Sema and Rokoma and Keruma. Three names. Government of Nagaland has to change the three names. Sumi, Sema to Sumi. Just simple mistake of spelling, so easy to correct it. Rokoma to Rusoma, the spelling mistake. But Keruma to Zhadima, all the whole sentence is changed. Therefore, we need to go to Delhi and correct it. Ami khan 2003 de he, ami khan laga naam bi British aha time de ami khan laga naam tu ulta likhia laga tu correction kuri kene 2003 de he ami khan ni Zhadima itu mati loishe de. Itu para Zhadima bishi khushi paishe, Zhadima bi prosper hoishe. Today onward, Yimkhiungrü to Yimkhiung, it's a great day for all of us. And today onward, you will be blessed and you will be prospered. Ami 14 tribe convener invite kuria kene, or all the other tribal hoho invite kuria kene, ami khan khushi pai kene, ahi kene apna khan logote celebrate kuri ase de. Ami 14 tribe tu kineka ase, itu olop kobo mon ase. Nagaland te Naga manu tu independent mangi thaki ase. Independent kene ami khan manu bishi murise. Amar laga bosti te bi sob julai kene 3 sal dole tu jungle te thaki kene ahise. Ki karne ase? Naga independent mangibo karne, lobo karne. Eneka thaki kene aji tok to ahise. Etiya Government of India aro underground, UG khan loi tu kotha mili kene solution ekta Naga manu khan ke dibo koi kene kotha agreement sign kuri loise. Itu karne Naga manu khan tu sob milibo lage. Ekjon ekjon ke khin thakile bi, jhagara kuri thakile bi, let us all join together, come together and support the peace solution. Itu he Government of India, Government of Nagaland, itu bi, itu dise. Politician, different party, they have different difficulty to come together. Hoilebi taikhan bi mili kene ahi kene eki logote thakibo. Ami NPF aro NDPP, BJP, itu khan loi tu eki logote thakibole tu bishi dikdar ase. Hoilebi Naga solution karne, Naga manu karne dikdar hoilebi eki logote ahibo lage de koi kene taikhan eki logote ahise. Whereas Naga NGOs, tribal hoho, Nagaland tu divided into three, ENPO, CNTC, TPO. Nagaland tu divided into three group te ase de. Tate ami khan tinta region itu khan bi mili kene ahibo lage. Political party or underground party, they have differences a lot. But then they have come together, almost together. Political party, they have already come. Underground people also, almost they have already come together. Whereas we are civilian, tribal hoho, if we could not come together, then whom we are working for? If we cannot accept, ami khan sob mili kene solution tu nohobo koile mane, titiya ami ki laga leader kuri ase, ki laga tribal hoho president kuri ase, ki laga kon ke hikabole, kon ke lead kuri kene kote loi jabole ase. Itu karne 14 tribe tu ENPO, CNTC, TPO para 14 tribe, all the 14 tribe tu hale ahi kene ekta group banai kene thaki ase. When solution arrive, Manipur Naga Hoho will come. Assam Naga tribal Hoho will come. Arunachal tribal Hoho will come. And whereas Nagaland, ENPO, the most powerful organization. But then ENPO also may not able to carry the load of the Nagas. CNTC also, TPO also, Naga manu karne bukhibo napare. Titiya, on behalf of Nagaland State NGO, ami khan laga organization ekta bi na hoise to. Itu para 14 tribe tu hole de utha dise. Uthai kene ENPO ke manibole kotha nai. CNTC ke manibole kotha nai. TPO ke manibole kotha nai. Itu khan laga overpower di kene, mili kene ami khan ekta solution lobo. Itu solution lobo hisab te, if any ENPO has some demand, then 14 tribes are there to recommend. 14 tribes are there to speak to the Government of India or to the Government of Nagaland. Therefore, ami khan 14 tribe laga tu utha loise de. Age para, 2016 para, ULB agitation para, 14 Naga tribe tu le tu mili kene lopai, lopai, lopai eneka thakise. Hoilebi, 14 tribe eneka thakile bi office bearer ekta bi utha nai. From last year November 20 te he ami khan 14 tribe convener and secretary utha loise. Titiya all the tribal hoho president, the member. Eneka kuri kene, ami khan Naga manu karne kam kuribo. Ami khan Naga ENPO khan karne kam kuribo. Ami khan TPO karne kam kuribo. CNTC karne kam kuribo. The whole Nagaland and represent the Nagaland of Nagaland NGOs. Itu hobo lage koi kene, ami khan itu utha loise de. Ami apna khan ke request kuribole mon thaka tu, let us strengthen ENPO and let us strengthen CNTC and even let us strengthen the TPO. Sob tinta group bi na mili kene thakile tu, ami khan prospect nahibo. Aro ami khan tu, to represent Nagas NGOs na thaki jabo. Itu karone 14 tribe laga tu hoile tu uthai kene aji tok tu hoile tu kam kuri ase de. Sob manu bi 14 tribes karone prarthana kuri thakibo lage. Ami khan 14 tribe tu strong nohoa logote likha likhi kuribole bi, kotha kuribole bi, takot nohoa, takot napai na, takot nathaka nisina thake. Just recently, we have already appealed to all the underground faction. And even we have appealed to the NSCN-K Niki party. They have come. But the government of India did not take them as on consideration. Itu para ami khan chithi likhi kene Prime Minister ke dise. Hey, NGO khan tu, Hoho khan tu, tai khan underground para ahi jabi, Naga solution karone apuni khan ahibo lage koi kene appeal kurise, tai khan ahi jaise. Aha logote apuni khan, tai khan naloile mane, ami khan digdar hobo koi kene Prime Minister ke likhi dise. Itu para ase koa bi nohoi hoilebi. Right after we wrote a letter to the Prime Minister, the government of India has considered Niki groups. Kali, ja kali, tai khan agreement kuri loise niki, invite kuri loise. Itu nisina, ami khan Naga 14 tribe laga tu, kiba area te, if any, ENPO area te, any special package, we also will recommend it. If any, or if you feel like that you wanted to have separate state or a kind of such, then also we are there to support. We are there to write or speak to the Prime Minister and then Government of Nagaland. Therefore, konoba manu tu hoile tu, ai 14 tribe tu hoile tu, kineka ase ho, najane ho, eneka bhabona thakile tu, ami khan laga 14 tribe laga tu eneka ase, itu ase. Nagaland te etia ami khan advisory board ekjon manu ahi kene Yimkhiung age te, Yimkhiung itu khan tu district mangi ase, itu bi koi dise. Nagaland te, we need some more district. We can always recommend it to government of in Nagaland. It doesn't mean that we recommend that 14 tribe recommend and immediately government will give. It may not be happen. But then we can strongly recommend whoever wants to have that reasonably. If our demand is not reasonable, that will be difficult also. But then if there is any reasonable to have separate district and to have the tribal district, definitely the 14 tribes are there to support and to recommend. Aji bishi khushi paise. Yimchunger koa tu hoile tu wrongly entry. Zadima te bi British khan, ami khan tu Zadima, poila tu Zadima ase. British aha time te hoile tu Keruma likhi dise. Tetia till 2003 te hoile tu Keruma chola thakise. We don't want to hear the Keruma anymore. Recently, right after 2003, ami khan Keruma to Zadima itu dia pichete. Many speaker comes and they make a mistake. Keruma, Keruma koi thake. So sometimes we are not very happy to hear that. Today in the world, Yimkhiung, that is the correct word. Bisari thaki kene paise eneka koa ase na. Bisari thaki kene ENPO paise. Bisari thaki kene 14 tribe paise. Let us all work together for our people, for our tribe, for our Naga. Ami Shamator te aha tu hoile tu, this is the first time. Ahi kene Shamator sai kene, are kiman jaga bhal ase. Dangor bi bishi dangor ase. The people also is too good. Eneka sai thaki kene, sai kene, bishi khushi pai kene thaki ase de. For Northern Angami II, I am from the Northern Angami II, Rio constituency. Our headquarter is at Chiephobozou. When you cross the Chiechama, you see that Chiephobozou. That is our headquarter. We wanted to upgrade or make it grand, but then no space. No space, no land at all to upgrade. Anything comes for the Chiephobozou, that has to go to another side. Because in our headquarter, Chiephobozou, they don't have any space at all. Very congested. No new building can come. No development can take place in that. That is how our headquarter in Chiephobozou. Here I can see that you have a plenty of land and a very beautiful land that you can develop in the near future. And we'll be behind you and we'll be pray for you. Thank you so much. Thank you, sir. Kheakü sorkar limbebuh arübo ju, Likhimro hydro project pungre reching, jungsede, isa Yimkhiungrü zirübo kide rungde, arü ki sorkar limbebuh atsa. We also have Shri Sapu Bhattacharya, the director of NSC Energy Private Limited, as one of our special invitee on this occasion. So we are truly grateful for all the support and the goodwill you extend for the welfare of the community. Sir, may I invite you to kindly come and share some few thoughts on this happy occasion. Thank you, everybody. Ami bisi lamba nokori kene khata parai koi dibo. First of all, I thank the YTC under the leadership of Throngso for inviting me to be present here. I also give my respects to all the tribal leaders present here. Since this is the program of the Yimkhiung Tribal Council, moi etu Yimkhiung laga he kotha ekta duta koi dibole mon. Ami kijani golti hobo pare. Etu to thik nohoise koile bhai Throngso, etu apni khan correct kori dibo. Yimchunger naam to keneka ahise? Etu ami jana hisab para to Yimchunger te er ase, er. Er to khan ase. Tar mane etu Naga manu khan. To Yimchung er. Etu karne er thaka karne Yimchunger ahise. Aru khiung to sob manu para pronounce koribo napare karne chung hoise. To Yimchunger. Etiya bi Yimkhiung hoise koile bi, yate manu koise koile Yimkhiung er. Etu to er to thakibo nisina, eneka moi laga bhabona. Na, na. Hoilebi Yimkhiung hoise, rechristen hoise, sob manu para koi thaka to. Notun life pabo. Aru etu para age keneka jabo lage, purana baba khan time para etu ama khan hikibo lage. Kiman dukh paise as a whole Naga manu to. How long Nagaland will remain like this? Aru how long Yimchunger manu to eneka thakibo? We have to change. We have to change for the better. Aru aji to sob tribe laga, 14 tribe laga yate convener thaka para ekta duta kotha kobo mon thaka to, etu Yimkhiung area te kiba bostu ase aru kiba bostu nai. First te to Yimchunger to Tikhir, Makory, Chirr, Langa, Phor, Phenunger. Etu sob eneka jama hoi kene, bhal kori bisari kene, log pai kene, etu Yimkhiunger hoi jai. Aru Yimkhiung laga niyom te, etu purana time te matha lobole bi dao cholaise. Aru etiya to peace kora time te bi dao cholaise. Dao exchange kore na ajikali. To ama khan manu to dao cholabo he janibo lage. Dao dhoribo janibo lage. Ajikali laga manu khan to dao dhoribo najana hoise to. To dao to dhorise koile bhal para dhoribi de, etu kotha ekta. Aru dusra tribe khan ke kobole mon thaka to, Yimkhiung area te to kholar to pabo de, ghor ta pabo, etu ase. Yimkhiung area te morom na bishi ase. Etu to morom to hodai pai thake ami. Ami bi yate thaka 15-20 sal hoi jaise. Etu to eneka morom to dusra manu to dibo napare. Aru yate nai, nathaka kotha to eneka ase. Yimkhiung area te betrayal to nai. Etu moi sob dusra tribe ke koi di ase. Yimkhiung manu to Assam laga etu rhinoceros ase. Sida sidi jabo. Kun logote khara koribo, etu to last tak khara kore. Etu karne, etu 13 tribe ala khan ke ami kobole thaka to, Yimkhiung ke bi piche te nacharibi de, aro Yimkhiung ke bi age te loi jabi. Aro besi kotha kobole mon nai, sob manu sob kotha koi dise, apuni khan bi jani ase. Moi laga kotha to etu ase, first to dao dhoribo janibi. Second to etu 14 tribe laga etu convener, KT Vilie para koa nisina, United we stand, divided we fall. Etu karne etu unity to bujibi. Sob manu unite hobo lage. Naga manu bi united ase de. Etu kotha koi kene janai dibi. Dusra manu ke yate jalebi banabole nadibi. Etu khale pet bikhabo. Etu karne dao dhoribo janibi. Aro unity to ani lobi. To Yimkhiung manu bi piche te nathakibo de. Etui kobo. Aro dusra to sob manu sob koi dise. Etia etu amar ENPO laga president etu Tsapikiu sahabe ki kobo, etu tai ke koi kena ami yate eneka chara. Thank you. Thank you, everybody. Thank you, sir. Kheakü limbebuh atsü isa lung arübah lakhi ju, khihni program hang tubua, isa limbebuh atsü ju, isa Eastern Naga Truck Kurung kheak President Sila. On this God bless day, a historic moment for Yimkhiung Naga tribe, we are truly grateful and honored to have our respected President of Eastern Nagaland People Organization, Shri R. Tsapikiu Sangtam, to grace this occasion as our special guest. As I invite our special guest of this occasion to take the stage, may I request everyone present here to kindly stand and welcome our special guest for this occasion. Thank you. Thank you very much. Ami kotha nahoa agote, amar Eastern ENPO para, choita tribe para, etu Yimkhiung laga naam matia time te, etu alarm ekta rakhi dibi de. Eneka kuri kene, paper laga etu alarm ekta pathaise, etu agote ami etu present kuribo. Etu Eastern Naga People's Organization, etu para pathaise, Yimkhiung naam matia te, etu present kuri dibi koi kene, YTC logote pathai dise. May I request our YTC president, Throngso, to come and receive the. Thank you, thank you. Ami time bishi jaise. Sob manu logote address nakuribo. Time save hobo karne ami sidha sidha amar laga ki kobole ase etu jai jabo. Amar respect thaka amar laga program chairman, YTC president, dignitaries on the dais, aro members present here, ladies and gentlemen, ami apni khan Yimchungrü pra Yimkhiung hoi jai ase, ahi kene huni dibi aro ahi kene sai dibi, eneka hua karne. Hoi. Amar six tribe majote Yimchungrü koi thaka tu Yimkhiung hoi ase. Etu karne kineka ase na koi kena aha ase. And ami janise je, apni khan with the meaning, meaning dangor thakina etu naam tu dia ami buji loise. Very good. Etu nishina time kiman jai ase, saal kiman jai ase, etu nishina changes ekta ahe. Ama khan etu evaluation loi, etu tu bia ase, etu tu bhal ase, eneka hole bia ase, eneka thakia tu bia ase, age te eneka hobo lage, eneka change laga time te aha te eneka change kora hoi ase bole ami buji loise. As an ENPO president, ami ekta eneka koi dibole mon ase. Ami khan ENPO six tribe pra kali porshu ami khan etu Central Executive Committee bohi loise. To eneka bohi kena ami khan, ami kali porshu entry korise as ENPO president. Ami saise je Yimkhiung laga tribe pra Shri Late Wungtung Toshi, amar laga predecessor Shri Kekong, etu khan pra etu resolution bana aha tu sai kena ami ekdom khushi paise. Aro ekdom mon te nabaro laga ekta resolution dikhiya tu, move dikhiya tu, aji amar laga 14 tribe laga convener pra etu ekta koise, tate ami ekta koi dibole mon ase. The very best policy amar predecessor time te move kora tu, amar laga ENPO majote, ENPO khan tu unity first, solution next, eneka rakhi ase. To etu tu hole tu materialize kuribo para nai. Naga manu unity kuribi bole koile mane phak phak kuri jai, bhangi bhangi jai. Etu hua para, with the initiative of my predecessor Shri Kekongchim, Naga manu unity kuribo koi kena, not to talk about Nagas of Nagaland, kintu Naga manu inclusive kuribo koi kena move kora tu ami ekdom bhal paise. Now, I will request all the tribal presidents, tribal hohos of Nagas, we should know that unity is not only two, three, or four, five tribes unity. It should be an inclusive Naga unity. Then only we'll have a one solution, not the piecemeal solution. We should know that. Etu karone ami kun kun hole bi, we should come together. Naga manu age te, piche te, bahar kiman ase, sob milai kena etu move korise koile mane, I think our prayer will be meaningful and our prayer will be accepted even from above. Eneka ase. Etu karone Naga manu unity hobo karone, it should be inclusive Naga. ENPO, TPO, or CNCT, eneka de, that is all within the Nagaland. Kintu entire Nagas, kun etia solution nimite choli ase, amakhan sob milai kena etu, amakhan majote differences ekbar rakhi kena, ism ekbar rakhi kena, aro political laga, cheap politics etu, sosta laga mal laga bhabna nakuri kena, Naga manu sob inclusive etu milaise koile mane, ENPO aspiration, ENPO laga bhabna kuri thakya. Tate amakhan bi mon dangor hobo, aru takot para age kuribo. Since it is the birth of Yimkhiung, the word birth, jonom kura laga ase, I would like to talk to my people. Why, it is a Yimkhiung tongue, which I know little, so that the village people or the public or elderly people should understand what I mean to say. So, ami Yimkhiung kotha olop solop jani ase, etu koi dibo. Jodi tera mera korile mane apuni khan ekla etu correction koribi. Oi, junior bo, bachelor bo. Jini Yimkhiung tüsüba jaga mung aji jikhi dala. Tütüshe aku lümberübo nü thata arükhi socho, anya khasho, lümlung atsünü, yungsho khakir, küde bir bur küde lakhi, hocha alala ju jaga, yima khaba le, hoju lima khaba, hata chisho tsüla, dikhi ju jikhi dala de, hoju khülang. Number mani shing, latar kishing, khülang kikya mung chi, chima chisho, jaga shi mung mu himala cho. Rhangdung jingtsüp kutsüp mülasho, teki ju, khaki ri chir pur yu ching no hudala. Hoche sap nan sa kilim ju. Hoju an kidang, Yimkhiung, lümberü, choksarübo, lümkhiungrübo. Küde kena ha ju, mo kipa ha ju chikira zola na, ha ching ju. Nasa alala ne jaga, yungsho public alala ne jaga, meaning ju, lümung si khiungwa luang, koshok ki khiungwa luang. Tüsho, lüp teki shing jaga khiung bumrang. Kini chiki ju, kita to chiala. Ina nasa ne kilim kini, kim chi kia. Nasa ne kilim jaga, arang tüsüba isa, arhuang teki, ina kita si jo. Nasa si ki ju, isa si la. Isa si ki ju jaga, alala si la, teki samna jaga, chini ha chiki ama chen ju, yin cho ta si shi de. Chini ha chiki jaga, küde si ba le jaga, mung mung hila bo, küde si ba le jaga, shang tong shang ta la bo, küde si ba le jaga, mung mung ju jaga, chum chang na ar bo. Hocha alala chili ma cha bla chia la le. Ka chi re, ini ma cha de. Atsür ju jaga, kiri toksirang toksir shole de seba, Matthew chichi do. Bible mung jiba de seba, Matthew chichi she. Mushang de lang hori ya. Matthew ju, January klanga. Matthew ju, Jisu yo January klanga. Amung cha to a. Tete she yu kuyam ching Matthew chi de bin sho de, küde seba bi so sebo. Rhangdung ju hui de la de. Mung ju, mung aye ne kaka, le mung ju kyung ala bumrang. Mung aye ne murna am de tashi bumrang. Ina sakil mata taba, kinye, ina ENPO president han she. Nasa ma za shu de ma sebo ma go. Nasa na mi kama chi wuksho. Nasa na lümlong ma chi wuksho. Zangre sibi yung ha ju. Yoker ba tsitsi sha ma kok han ha chum dar do. Iyo verses, seri kya kung ching, abin ne be ba, 25 year jubilee chung ba do. Da tsitsi she, isa ju jaga mer me impo da jaga mer tung lem la. Ina lem kya, chini isa, Yimkhiung, takshing na. Ina ten thaki ro hanta lümber ma nye ma samna ki, this is the pedar do. Pedar ba chate ha Yimkhiung ha nyam ngar khiung shi do. Jaga, ani nga la ki nyimung ching chua jaga. Yimkhiung, chikit ki, am tsen tsete. Yimkhiung chikit ki. Mung mu hi, la shi ko tsete. Nasa alala, mung kyan chua chua nam de. Tüsho, i Sangtam ra, tütüshe, ina Sangtam ra khümtam ta. Ina Yimkhiung thamale, Yimkhiung khümtam ta. Tüshe, ina ta thamale. Isa alomi ha, thachira, shan an ba hoju bokabla ya. Ta kinya global village de tajo. Alomi ha, kiulong khülang kambah do. Tini sa chinga so wa de bin do, ro wa de bin la de she, Delhi Bombay chinga. Kheaküa isa tsührü, yongyong rongde, betsüh nyi rongde, mürü kiulongbo de bikhümla. Hoju limang kheaksho. Kheaküa isa alomi ha, kiulong khülang rongde kambah bahdo. Lümlung ju ato nü zong. Chokchu ato nü hanang. Lümberü she thsang, kiulong tsührü she thsang, amükheakrü she thsang, nü English thakhi ju. Müthribe thsüde English thapü mürang. Nü kiulong tsührü bo kira zo kiju. Küde thsübah le kheaküa amütsü zo atsü kamshihbah hoju mükheang. Tümü thsükhi tüsho isa Nagarü ju isa Yimkhiung lang yung. ENPO lang yung. Tüsho whole entire Nagas. Isa ju tribal buh. Ta khülang kheaküa, isa tribal buh ha, isa yo khakirü chirburü yo lümung ju hancho, limang kheaksho, itrek, imitsür, ikok. Kiulongnü khiungsho ikok a, imung chia, hadü thsükhi hanü kheakü, mithsürü lümlung ju kheakü Maria kotalang hadarüdo. Tütüshe, inü nüsa ki tüsokbuh ju, nüsa ki thapü ju. Khihni isa record break a, tülang thang. Yimkhiungnü alala chum chita rüsha labuh chiko la tsi Yimkhiungnü, khihni ju amung chikit ki amütsan, Nagarü leader küdükhüh la limberbo, arü khiungshido. Isa ENPO chingnü küdükhüh limberü la arü khiungshido, makshe. Ba, ha arü khiungshi amütsan thsüde, ha nimung ha, yinsho ta thsüshide, ha mung ha, yinsho ta thsüshide, ha mung ha bebah le kheakü, yinsho de kheakü Maria ko tazashide, ta thsübah. Ha mung chiki amütsan shido a, hoju limberü kheakü. Ha mung chiki amütsan a, hoju thsülo, ho ching ju kheakü mung sandarüdo. Ha mung chiki amütsan a, ho ching a, abinü ho ching yakbah jido, arü ho ching ne, Yimkhiungnü yakbah jido, Yimkhiungnü hoju de mung tsü külüpdo, ha de so shiangde. Betsüh, kyonyo küdükhüh la, panyirü küdükhüh la, isa arü bala jo alala ho ching ju la. Tale inü nüsa thsabo cho hala, i nüsanü chiki cho inü, chide mulong to de asü tari kya i. Tümü thsükhi tüsho, nü mütsüsho, ishe mütsüsho. Nü müsüsho, ishe müsü. Nüsa thsakhi Yimkhiung, tüsübah, chiki chim thsakha, meaning ato la shibah de, tüsübah inü. Chide lümba thsakha, tiyu khülang shi müthayok cho i lümba shile. Iki de ke de thsüshe, asür yo, tiyu ne, nüsa kilim taba. Yimkhiung yo, yu ne. Anchi, shibu thsüde ne, tiyu klamai she taba, zoba, tüsübah, rika. Yimkhiung ha de ke, zu thsüde taba chimu koksho, de de she. Inü klamai ni thakhi che. Nüsa limung shin zuang. Mungtsü labu mürang de. Khülang khülang yakbah chibu mürang de. Mürmüsü mürang de. Nangrü kyungyur mükheah luang de. Nagarü koklung. Yimkhiungnü she thsakha. Lümlung asandarüdo. Yakli asandarüdo. Tüsüsho. Yimkhiung ha rümo atsü rümo jinü. Yimkhiungnü she example atsü kheakhibah nüsa kheaknü. Inü nüsa ki thabo cho. Cho, khihni Yimkhiung chiki amütsan thsüde thakha. Thrünpuh kheaknü müngühmühi lashang, Thrünpuh kheaknü thakha, lümlung jünsa khiunga lushang, lüpdükhi ching thakha, müngühlim development she thsang, lüpdükhi ching, shido ladübuh ching, alala cho khiungshibuh thsüde, nüsa mulong kheangshin ha, hanang, tüsho Thrünpuhnü müngühmühi lashang de, hanü iya kheam thsücho. Thank you. Thank you, our most respected special guest, for those words of encouragement. May I now invite Shri Lakiumong, the president of Yimkhiung GB Association, for vote of thanks. Isa borü GB president kilim kheakü, asü yu thabü kim jihchoh. Nüsa alala nimung atsü. Vote of thanks müthade, kimachi khülang lobanü. Akudang, akurünü, atachinangde. YTC president thsüde arürü. Thakhi rangdong lakhi arü müsamla. Khihni küpü isa trük mung, sari alukhi nimung ching. Arang lakhi. President anyam anye akudang samba jiba zoshido. Thakhi khülang. President, api kim ching isa trük mung thsülang a alukhi, api time ching apinü bebah le ayo demnü khide mürangde arhimokhi hode khihni hoju müla alukhi mokhung mungla. Jumonü Yimkhiung tsührü küdükhüh lanü alalanü isa Burzün President S Throngso kilim khide makshe jihchoh. Jumonü trüknü makshe jihkhi amütsan api kilim thsambah aninikhüh khülang jihbah. Jumonü muzhobah api khülang ki stage ching asürü shibah mushuchoh. Kheakü kim kheamdarüdo akhi khülang alubah. Jumonü alalanü arüm kheamde akheam tungde abinsibah mükheahshihchoh. Respected Chairperson, most respected special guest, special invitees, Deputy Commissioner Tuensang, administrative officers, tribal presidents, dignitaries, ladies and gentlemen, I take this opportunity, I take this privilege to give thanks to all the people who initiated to rectify our nomenclature, Yimchunger to Yimkhiung Naga tribe. So sorry, I could not mention all the names who took so much pain and stress to make our dream come true. At the very outset, the people of Yimkhiung tribe would like to thank Nagaland Chief Minister Shri Neiphiu Rio and his cabinet colleagues for approving our nomenclature to Yimkhiung Naga tribe. Secondly, my special thanks to special guest Shri R Tsapikiu Sangtam, President ENPO, Shri Kumar Ramnikant, IAS, Deputy Commissioner Tuensang, Shri K D Vilie, Convener 14 Tribal Naga Hoho, Shri Sapu Bhattacharya, Director NEC Private Limited, Shri Thunghokyu, Chairman NBRM, Shri R. Tohanba, former Parliamentary Secretary, Shri Kekongchim, former ENPO President, Shri Shelimthong, Advisor YTC, Shri Lankonsen Tsanglao, former ADC Shamator, delegates from different tribes, for the initiation and coming to this historic program, leaving aside their heavy duties. My gratitude goes to President YTC and his colleagues and all Yimkhiung individuals who initiated for this rectification. I also thank Commandant 45 Assam Rifles Shamator, police officers and jawans for their help and support rendered to us. My thanks goes to the President YTC and his colleagues, all frontal organization under YTC, YBBA, YAA, YGOA, YWO, YGBA, village councils, individuals who help financially, materially, and prayer for success of this celebration. Thanks goes to Chairperson Reverend Hopung, Dr. S.J. Akhum, Executive Secretary, for invocation prayer, Shri Lato, Choir Master, STBC, for presenting special song, Reverend R. Thsankiu, Pastor, STBC, for benediction prayer, YAA volunteers for tirelessly help us throughout the program. Last but not the least, I also thank all the dignitaries and people of Yimkhiung for attending this historic program. Kuknalim. We have come to the end of the formal program, and for which we are grateful to God and to all the participants and delegates that have come to bless us this day. To pronounce a benedictory prayer, may I now request our dear respected Reverend Thsankiu, the pastor of Shamator Town Baptist Church. Prathana koribo, tamnam me kilwa na. Adungre thineng ching labuh isa thenre wudo Thrünpuh. A chingbe chingnü kilim mungshi ato jihchoh. Khihni nimung ato thsungkheak isanü nü ki tamkhüntamnü dala kinangde, nimung atsü isa kilim handarü jihdo. Kiuto yapsu nü ki tamkhüntamnü de ha münchi tanjih kinangde, ha ching thiyu tharü küdükhühnü shihcham atsü lude, isanü asoki yande rhimo kamde wünü Thrünpuhnü mütuklode müngühjang. Amüsa Adungre Thrünpuh, limshuti chingnü, apani chingnü, mihtsürü küdükhüh arüde, kheaküa sho ha münchi chamdo, jumonü nihbe labung ching alo de aolung chojishe, limro ching tsünim sisi küpkhuk tümü müla de lang asühsado de, nihbe kiulongbo ching, nihbe labung ching asühde aolungshihpü nü wudo Thrünpuhnü püsdenü nü küma. Adungre thineng ching labuh Thrünpuh, isa künangde mung müthide, ju yande kheaküa isa kilim, lalim atsü, kuhi atsü, lümkhi atsü ching la tawü, thiyu tharübo küdükhühnü ha ching thayukdenü, sua lura lalanü hoju yakli atsü ching la tawüshihpü nü wudo Thrünpuhnü püsde müngühjang. Ha khihni mung müthikhi yande, isa lümkhi, isa lalim, isa kuhi, milung zade, khiungde lakhukbe sünüsde, nünü mungkheak ayede, Yimkhiung tsührübo alala nünü müngühjang. Kheaküa sho ha münchi arünsede, nü kilim makshe jide, Atungpuh Jisu Khrista mung chingnü tamnüanü cho, nü mulong kinangde thsang. Amen. We have in our midst Mongtsubung Cultural Club and Linsopere Cultural Club to perform Yimkhiung cultural dance. Therefore, we are all invited to join and dance along with them and celebrate together the joy of this day as a family. Atun rubo stage yo mike aruba tun so kita zo de mike shipcho. After the dance, we shall all have feast on this happy occasion at YTC complex. All the dignitaries, invitees, tribal leaders, government officials are requested to kindly join us for the feast at YTC office. Isa Yimkhiung tsührübo küdükhüh arülanü nüsa alala ke makshe thacho, hacho asüh nimung mungde isa ruku imzübah YTC yo office kumung kheak isa photo sung kheak jiyung imzübah ready thsübah zojihlah Thrünpuhnü nüsa alala müngühshang. Len thsangkheak abuh. Kiulong representative for YTC office ching arübah, isa mung müthrikhi declaration arübah alupü mushucho. Isa kiulong leadersbo, chairmanbo, shirülanü YTC office arübah, isa mung müthrikhi declaration ju arübah alupü mushucho. Kheakü isa atsün bale she tozo de apinü mushucho. Atsünrübo, arübah, atsün ching mushicho, so meantime, atsün group photo session labah, jumonü special invitees bo, atsün stage ki kalang kyar ching mushicho. Special invitees khan yate group photo lobo, etu para stage osor te ahibole request kuri ase. All the tribal presidents and the tribal representative aru VIPs khan sob stage te ahibole request kuri ase. Ha ki ba wa sho. Zin ba le. Photo lo cho da, photo lo cho da. Photo lo cho da. Chakadu yimcho. Ha? Time. 1:36. Thank you so much. Isa kutu kene tangküm tamnüde. Keni nyumuk china yang do, so. Amu chi sun jak so na alala ki de makshe so. Kene na alala makshe. Ki makshe de, Yimchungrü tsürübo, alala tangküm tamnüde, alang ki tsung, ki makshe. Isa, alalanü, ngüdo, kini enen ramba lenü, Yimchungrü. Alala ching, Yimkhiung de abu, isho, müngi mi si de abu. Lümlu si lo walen abu su yang lalang de, deki. Muduk lo de ki de makshe, ki yu ha ma ya shi cho. Isanü, am ro ro. Yimkhiungrü de ki tsü. Isa mulung yang ching, mujo de ba wa ya ka. Yimkhiung de ki ching, müngi mi ha ma ro do de ki. Isa alalanü lüm de. Tangküm tamnüde, rangdong ching tutu, chamya ching la bu su yang nü, isanü, tangküm tamnüde la de de ki. Zürü zürü rün chung de, rün chung de, müngi mi mi de, alba de ki, isa ki, ni nü rün ma le nü, isa lüm su zon, makshe. God bless all. Chini haju Yimchungrü tsü atashiju Yimkhiung de chakishe. Yimchungrü tsü alala chakishe. Wayan kurung chi lala, meeting bimbale amu tichenü raman chakishe. 2021 ching chakishe akhob suchi ro. Ju ayannü chini ha mükhung ching Nagarü tsürübo alala limberübo mükhung bale. Yimchungrü tsü alala mükhung bale. Yimkhiung de chini mukhi a lukhuk ko. Nimong asü lisho chakishe shang do nga tsü do chichi. Da ya jumo chinü makshe lo chi cho lo cho, hamü tichi. Ayannü Yimchungrü tsü alala müngi mi hi la shang do cho, mung sü la shang makshe. Thank you, thank you so much. Nimung roro lang kabure sida mung yela tütüshe. Kide müsü asü de lang mung kamcho, isa asü wa jibone. Kide makshe, alala, tütüshe. Makshe. Alang, roho jawale. Makshe. Kide makshe de, alala cho. Bye bye. Thank you so much. Bye, till then, next time live only on Shohodo Naga. Do subscribe and share. Yimha isa yimkhiungrüke, develop yimha, isa tsun zahor le, le, la. Big YouTuber.